Mi be taigi den 10 yuu, mi o de 12 yuu. Mariska, fu san u o taki. Hello. Mi be taigi u taki mi o kon live tide neti tu. Bon, fa na sipantoli mi e gi. A kon mi e kon gi u odi. Parce que a winta fi en da i taki taki a mi e si fu o zala ye. Bonsoir, bonsoir, den lobiwan. Wan be wani wakti fu mi doo seefi seefi. Na i si, no. A fenti de wan i go a mi e si. So. Ayo, i langu mujee, de aki, nfa nango ku i. Jaki, jaja langu mujee, hen disi. Papoto mujee. Nfa nango ku. Nfa u libi. Den Calpol, den antibiotique. Nfa fu. Lobi, lobi, lobi. Disi a te a basi seefi kon ye. A nango bunu to. Ok, non, breite. Lobi o, lobi, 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 lobi. Dede ya mi á kon na a live. E fo druk. Dus da mi á man meke live. Mi de a waka tapu. Ma te di mi o kaba anga a ganda, da mi o abi ten gi den antibiotique anga den Calpol fu mi. Den tyen tyen anga den stop tablet. Bika ondoo fa seefi, te a langa we wani den e de a ini den live ini fu mi e feni den kosi bun. Den seefi tu den lobi a kosi, bika winsi mi e kosi den seefi den nái fii. Den de so kaba. Odi nango da i tu, odi mma. Ah, ma ke piki u disi jaja papoto mujee hen de aki. Ai. Papoto, papoto, papoto. Big up. Odi, odi, odi gi den Calpol fu mi, den antibiotique, den tyen tyen anga den stop tablet. Lobi e go miti u te na ten. Den uman fu a mata, den man fu a mata, den uman den di sabi freili den man fu den, den man den di sabi freili den uman fu den, lobi e go miti u pe te u de. Welkom den wan den di lobi a lekitoli, enke Lutson, lobi e go miti u tu pe te u de. Lobi e go miti den uman den di angu, den di sabi fa fu tyai waka na a bedi tapu. Den di abi expérience. Lobi e go miti u pe te u de. Lobi e go miti den man tu, den di sabi freili den uman fu den, den di sabi pee anga den uman a bedi tapu. Den di nái feti fu kon klaar, da a uman á kon ete. Lobi e go miti gi den man de. Den di nái pee gaan seksman, da den á sabi neks fu a bedi tapu. Lobi e go miti u te na ten. I de afi? I á si mi go live, no? Pe u de, pe u de, pe u de, pe u de. Tide u ná o taki ipi. Den dei di e kon u abi wantu taanga, taanga faya, faya sujet fu taki. Dati den sama den di de normal kon ati o gwe bon, ma tok u abi fu pasa na den model na ape. Dati u seefi e si taki a goontapu libi kon kengi, omen sama e libi wan taa sowtu fasi. En winsi a ná yu model libi, ma i abi fu accepter a taawan, bika saide ne en choix. Dus den sujet de na bakaten mi kaba waka a futu, da u o kon na den fu kon taki den special live fu Lutson fu special e go gi den sowtu sama de te na ten. Ma tide dati san mi be wani taki, tide u o go about a lekitoli anga a... Fa den e taki baka, Mariska? A, efi i e nyan yu uman, efi i nái nyan. Dus tide u o go na den sani de, ma mi nái tan langa na a live ye. Dus efu u no taki snel snel fu den sama bigin de, mi dati ná o gwe go anga baka futu. U seefi sabi taki a mofu ya, te ai taki, na taki ai taki gwe. Lobi gi a sama di seni a moi arto ape kon gi mi. Merci beaucoup. Merci, merci. Gaan switi moi arto. Mi seefi e seni wan gi. Be o kon wan leti a mi boo fu ati ya, i e si en kaba, ai naki ape kaba bei, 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 bei. Dus mi e wakiti te u doo 50, da mi o bigin. Non, 550 000, c'est bon. I e suku ete? I e suku ete. I á kisi en, no? I go a Erika? Bonsoir, bonsoir. We, mi á si i poti nen, da mi á man taki a nen fu a sama di seni bonsoir gi mi. Ma bonsoir, a mi sa taki a lati na a se fu u na Europa ya, ma ya. Tide a special gi den peesi peesi, den sama den di de anga, den sama den di a ipi, den sama den di wani. Mi no wani taigi u ye, mi no wani gi u wan wenki. Fa u de, sensi te mi wani go live, mi no man go live. A mati fu mi ya di e weli mi ede te, mi be de anga wan bakuba. Mi feegete nyan ala a bakuba te a dyonson ya mi saka tyai en go towe. Tellement a de na wan telefon sani ya, no man fika mi fu mi kon live. Da mi be de anga ala a bakuba. Ah là là. No, mi kaw ala a bakuba gwaw, gwaw, gwaw. I feni? No. Oh, na Facebook i de, na Facebook i de, a TikTok. Mi á go a Facebook de de, a sata fosi mi go a Facebook. Lobi gi u, lobi, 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 lobi. Kon mi bigin taigi u ye, wan sama. I si mi, u si mi mofu. Wan sama. Oui. Ouais, mi ancien directeur ba décédé hier. Mi sa mi be de a, a be leli mi a yuu di mi be e go a sikoo anga ala fa mi be abi taanga yesi, na wan kolo directeur di mi be e feele. Ma ala den taawan mi á be e feele moo, wan sama e koli mi ede mi be e dongo gi a yuu di mi be e go a sikoo, da so mi be kaakeli so, da a nen te mi be abi fu komoto a sikoo. Eeye. Condoleer anga den famii fi en. A sari baa. Ouais. Wan sama ne i o sikiifi kon a ini a live fu mi ya. I mu de seti seti taki a mofu fu mi ya nái stop. A o piki i baka, plus mi o go teke i nen baka, mi o capturer teke a nen fi i, fu mi go kosi i now a ini, fa den e kali en, a ini video. Bika mi dati nái lafu. Te u no lobi wan sama, u no mu kon ne en live. U no mu kon ne en video, u e si enseefi, u wai pasa. Bika mi dati, na ala sama mi lobi. Te mi si wan sani fu wan sama, ne mi wani klike, mi e klike, mi lobi en. Mi ná abi wan négatif go taki, bika na a sama sa wani nyan i taki, en ai switi gi mi taki, a pasi di mi opo ya, doo di mi opo ya. Soms te mi e luku TikTok, da den live mi e kai a wantu yonku sama tu. Den di e aborder den sujet ya, da ai switi gi mi, omdat a ten fu uman ya, yonku sama á be e aborder den sujet ya, tu vois, ya, u á be e man taki so, na be konku gongosa na u seefi, neen u be e du, i be e go konku a taa mati ye, san a taawan de taki, mati ye, non, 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 u e meke wan partage taki, eeye, u kan de a ini wan live, da u de fo feifi sama, u e taki san a moi, da ai gwe kon. A switi gi unu, bika na mi opo a doo gi u. Na wan fu u á man taki a ná mi opo a doo. Boiti te u be e soki u video, soki e paati en mofu na di a na a se pisi ape te, boiti te mi anga mma e soki. Mi anga mma te u e meke film pardon, da u e luku, u e luku anga wan fanowdu telefon. U e luku, da ai fika a ini i denki. I fusutan? A ná namo namo telefon mu de, da ai gwe kon. No. Taki da u o luku baka taa dei. Te u wani luku baka taa dei, da u e meke wan taa ekto model wan. Fa u de, wan fu den dei ya mi e go na Cap d'Agde, a Cap d'Agde, efu den e kali en Cap d'Agde, mi no sabi san. A dei de, mi o go e fanga gi u, dus u mu de pii, bika saide, u á mu ligeli fu sama ye taki mi de live. Sa i e suku. I abi i se na pisi anda, mi abi fu mi se ya. So, mi o towe towe. Na towe beki. Je pense que des vidéos buzz a kai en. San a dati, mi á fusutan. Mi á fusutan wan di i seni kon de. Ne mi akisi en taki san a taki. Wan bun siibi live u o go e teke ye. Te u de kaba kaba da u o sikiifi gi mi, ala sama sikiifi gi mi taki den kaba, da u o bigin wan pikin ten sujet. Bika a abi sondee u mu e gi serious toli. U mu e gi serious toli. Mais a abi dei entre u sa e taki tu toba pada sani. San taa sama e du anga san a ná e du. Fu saide a ná e du en, efu a lobi en fu du, efu a á lobi en fu du. U mu man taki, u mu man partager a se pisi ape. Na mi be e bali so. Ai, mi dapu en gi mi tamaa. Na si pa mi dapu en gi en anga wata. A den sama ya mi e wakiti fu den akero. Fu mi taki taki pikinso gi den. Eso mi o go didon siibi. Na Maresca du meke a bakuba kaba o, ne en du a. A de sensi te a wan telefon sani, ne mi nyan a bakuba vai vai, ne mi tyai go towe a buba. Mi be o gi u wan pikin koo fu a bakuba live direct so. No, no, mi ain booko te, mi ná e si bepaalde sani, mi ná e man leisi moo. Den pikin fu mi teke a beendi fu mi go modo te, mi á sa pe den fingi a beendi fu mi. Sama kon feni mi e kali tati ya te a wani aliki san mi e kon taki ya. I ná abi fu pasa, man e si go didon. Sa, tide na den uman den di e nyan toli, efu den e nyan toli, efu den ná e nyan toli. Est-ce que a important te i de anga wan man fi i mu nyan en toli? A obligé? A belangrijk taki i mu nyan a man fi i toli? Efu a obligé? Yu o du en gi a man fi i fu piisii? Efu yu o du en taki ete, yu e sexy, yu e du en? Na fu a man fi i ede yu o du en? Efu u ná e réagir, mi dati e go didon déjà, mi ain booko kaba. Bika fu mi kon de e pii ain fu e leisi. Anders kan i fi e si den commentaire, mu taigi mi. Ya, oké. Bika mi ná e si. Ambe bali so. Wa sama sikiifi e ba. Wan kodo sama namo mi si sikiifi. Mi taigi den taki efu den ná e réagir, mi e gi den siibi moi. Mi be gi den 10 yuu, ne den continue. Si. Mi be mandi a fu teke langa. Mi de. Da i fi i kon luku si. Santi na waya. Odi, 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 e go miti i tu. No go siibi, mi kaba, mi abi wantu wenk fanowdu. O no, o so taki fi i á go siibi, i abi wantu wenk fanowdu. Sama l'évolution, merci beaucoup. C'est très gentil. We, da u sani kon now, mi ná e si u e réagir. Da san u wani mi du, mi e taki taki namo plaw, plaw, plaw. I sabi omen live mi e si taki te a sama taki te da i de fi en pii. Da na den taawan di bel kon de taki. O. Oke. Dati a tuu taki a ná wan foluplek. A ná wan foluplek taki te i anga wan man e libi, i mu nyan en. Winsi ne i wani i nyan en, c'est pas obligé. Na i mu abi a fii tu. Bika fi i go teke wan pipi ne i go tan e leki en sondee i wani, a balaki o balaki. Ya tyo dai, a soke na o switi gi, neks na o switi gi. Boi, te fi i de wan sama di abi expérience a ini swisi, da te i anga i partenaire miti, ye wani leki en, ye wani soigi en, ye wani pei pon, ye wani du ala den sani de, da dati yu kan du en, bika saide, anga yu fii. Ma a ná fu di a man fii namo namo i mu nyan en, surtout den busikondee boi, wantu fu den, den ná e nyan kaba. Da a o go e foseli fi i nyan a toli fi en, da a ná o leki yu. Da san, a ná wan obligation. Ai go saafi saafi, ye switi. Lobi e go miti pe te i de anda. So a de te na den manenge, ya, a manenge a foluplek tu, a ná obligé fu a nyan i tu. Yu kan didon da i pii poi gi a boi, a Dyuka boi, da i taigi en taki tide mi losutu fi i nyan mi. Kande a sikopu i fingi iti go anda efu a ná e du en. Oke. Ma fu saide a Dyuka boi, ye du en, i ná e du en, ai didon da ai opo en pipi e taampu e saka, da ai taigi i taki fi i kon leki en. So i gi mi no pikin so. Tellement den e fii denseefi, ma mi feni taki a libi na égalité, hein. Ya, 50-50. I wani mi du en gi i, mi e du en gi i, du gi mi baka. Efi i á wani, da i ná abi fu. Na fi i e teke i baka puna namo. I toilet puna. Boso tifi puna. Baka wagi puna. Baka dyali puna. No. Da i ná e feni taa sikin freiri tu. Boi, te fi i o go e pai. A mi sa e gi i so namo. Ma tu mi sa e fii sa fika taki a lobi model. Merci, ma. U si den e kosi mi seefi, mi ná abi singa den. Den dei ya mi á kon ligeli ete na a TikTok anga Facebook. Den dei ya mi be weli pikinso. A wooko mokisi anga a stress. Te i kosi a sama, san i e fii te i kosi wan sama? Efu a sama go live a ini en sani, ne yu á lobi a model fi en. Saide i e go luku en sani, saide i mu kosi? Mi á sabi gi den, ma i sabi wantu e kon anga a fake compte. Den e kibii a baka sani, den e kon anga false account, da den e kosi. San den e bereik anga en? Den wan ape go luku den fa den tyobo, takuu tyobo. Den ná a ná wan fa. Lakan, du weli seefi te i go a den osu den i nái feni fu sibi futu, da den e kon tai kosi sama a TikTok. Franchement. Wantu dei fa i e pisi seefi, i no man pisi a den toilet, i abi fu oli boo, kaka pampila anda fi i sibi popoi. Mi be tya go pisi na den tyobo koosi fu den pikin fi en di a ini a wasi osu, a di ai hali kon sibi popoi, patya patya patya, lon komoto fu kon tai kosi sama a telefon. Da na yu di e beenki te a man di e leki e soigi soigi ala i sikin, da den kon tai taki lawlaw sani na den baka. I sabi san mi denki? Sowan fu den tu, sowan, ai de umanpikin di e kibii baka false account. Anga sowan mannengee. Tan mi wani taki fu den umanpikin fosi, i abi son umanpikin di e kibii baka den account, e kosi yu fu den sani di yu taki. Taki saide, omdat den sani de ná e du anga den man fu den, da kande te i taki te den man fu den yee, da den e go fende a wan taa peesi, waardoor a man e gi du den tekort a osu, kande a man ná e wani de a den sama moo, da den sani de e hati den, da den e kon tai kosi. Terwijl taawan baka, na a umanpikin, a man ná e libi den libi ape anga en, da wan taa man e libi anga en, da ai du a man tekort a osu, waardoor di ati e boon. Sowan dati na grun den grun seefi, meke ede den e du en. Want a ini den live fi den di e kon, ala u e fende wan sani a ini, a abi sani di i be sabi kan, anga sani di i á be sabi kan, di i be sabi ma i be du a 100% fi en. Jessica. A wan taa sama o folo mi, i sabi, ma ná ala sama e begrijp a sani de. Taawan e kosi seefi. Ma den sani di i be taki, ne di i leli den, a den e kon e da i e taki no. A den e kon e da i e go, taawan e teke en baka da ai du sani, da ai da i, da i taki lawlaw sani fi i baka. Saide? Ok. A luku mi e luku den. Coucou ma chérie. Tide mi kon e fii, a ba fu siibi á kii mi ete, dyonson siibi o kii mi. Tide mi kon e fii a bota bepaalde sani fu a leki seks sani. Fa mi e seli den fatu fu a leki toli. Ai kon tu taki kande a sama á poi nyan a pipi libilibi, ma bika efi i luku bun, efi i no de wan amateur, efu amatrice, kon taki amatrice fu leki a toli seefi. Dati wani taki i de professionnel fu nyan a toli sondee fatu. A toli ná o switi fu nyan. En a man seefi di i o nyan, a mu man wasi a toli fi en de kiin tu. I sabi tok, mi dati ye, u mu e luku taki a wan bun pego, luku ya, bun bun pego, gaan bigi bun nosu. Luku wan sama taki, taki kosi den. Na pikin mi e nyan su, ne taki. Taki ná o kosi den, bika efi i kosi den, da yu o saka go na a niveau fu den. Te wan sama e kosi i, u taki u mu negeer en. Meke den taki anga den mofu. Den ná e yee. Kosi seefi ná e sali den. Donc, enke fa mi dati abi mi bun bun nosu ya, ne a man wasi a pipi fi en kiin, ne mi saka go. Franchement, mi á mu koli u ye. Fosi mi mofu ya doo na a pipi, mi nosu hali a sumee kaba. En te mi nosu hali a sumee kaba, da mi o bosi bosi ya i bowtu kon miti i kini ape. Da ai kon a i bansa bowtu e subi kon a i bee baka, i kon baka fu kon na den peesi ya. Dati wani taki a leki leki, i ná o feni seefi seefi, want a pipi da a wasi kiin. Ala i siton saka ape mu sopu te da kiin te. Ala i bansa, ala i olo futu ya, yu mu man sopu en kiin. I fusutan tok, dan pas a toli kan leki. Ma efi i denki taki yu o kon didon, opo futu gi mi, kan nyan a tapu ape, ala olo futu sweti sumee tingi, da mi o kon tan ape e leki. Na ala mi bee o daai tok. Anga ala uwii. Olo futu weti faan. Na ape i e leki te i abi fu e puu buya a tifi. Fa den tifi fu mi. Fula. Ai. Ye switi a tu, switi abo, no sabi sama, ya tu. No. Switi, switi, sani? Sati? A taki efu belangrijk sama ná e kosi mi da. Dati a moi sani taki. Ne kon fa i luku fa i taki echt verstandig. Efi a belangrijk sama ná e kosi, dus ná luku a den. Ei, teke i big up, Satya. Disi na a moi wan. A di a belangrijk enke den e kosi en. Ma i tan fu da teke en big up. Big up e go miti en pe tyali. Merci, ma chérie. Peut-être, mais sinon, un cœur. Attends, on est à de 20 et quelques. Donc, où sont les cœurs ? Donc, efi ko da ala sama lon go siibi, tide na onde. Tide jeudi. Tamaa wooko, tamaa wooko. Ai, si den be si wan live wan sama be de fu te 4 heures du matin, ma kande na heure de la Guyane. Ah ouais, den tya hii neti. Maman. Ma a te den sama e réagir da live e moo sipan, a toli e moo gi, ma te a live slow, mi nái taki a bee, a fu e luku seefi namo da mi leisi san den e taki. U wani a pipi anga pupu e toli faya tide, u seki seki mi. A tide den sama ya taki ne den lansi mi en kon den, den sama den ye kosi a den tide ben kon ken be saka gi den. A tide seefi u be mu diingi wan bii tu. Da u be si te go si. No. Kama de kade bibi, ya ne kasi bibi. Wan kaba a diingi fu. No, kaba diingi fu. U be kaba? Wan kaba ya de kasa kasa. Oh, i lobi si mi, i abi leti e feele fu gi mi odi bika si. No, no, a ná siibi meke ain fu mi sala ki so. Ma te siibi nái kii mi, da mi ain bigi pii, ma i á mu luku fu di mi abi tofu fesi, bika te mi tofu ala fesi da a plooi ya e kon. I sa gi mi odi ye, te i si i gi mi odi mi á piki, a kande i á gi mi a odi enke fa a be mu de. Ya, ma te i gi mi lesipeki, ya, direct mi e booko lafu. Ma i kan gi mi odi mi frei. A te wan sama disrespecte mi da mi e poti en na en peesi. Fusutan? Ma mi nái nyan sama. Mi si wan kodo cœur e fee gwe a tapu enke mi no sabi san. A sani ya na den dede pipi wataa e fee ya. Fu soli mi taki pipi wataa e fee vion, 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 ne na den tinken tinken cœur ya. Ai, mi á taki taki ipi seefi, bika so kali u nái pai mi fu di mi si te de. Oh, ok, d'accord, eye, ok, mi rasta mi man, eye. Oh, da i mu e taki anga mi tu. Efi i kon tan e taki anga mi e gi mi odi, da i ná o bai wan diingi da so, ma di i e kon tan e gi mi odi. Anga sikin ain mi o luku i. Gi mi odi da i akisi mi taki, Kalpol, san i wani diingi? Oh, da mi e fii happy. Wan yali a nyun modo fu Kalpol no. Wan man ne i ná a moni, mi nái wani taki anga i. Omdat sani no. A bodi kon e taanga fu solugu nownow ya. I sabi toch, nownow ala sani kon e dii, pasta, tifi boso, ala sani. Fu mi go tan ape e taki anga i namo. Da a fu zomaar. I sabi omen wan pastille na apotheek fu mi neki? No money, no talk. No money, no sex. Money in the hand, back for the ground. I á sa man poti na statut fu mi, no? Wan man ná a moni, ná kon anga a bodi taanga fu solugu. Eh, na tu. Baskim Show, i á connecté tide, no? We, da mi ná o man taki anga i fu na fu mi kon tapu e sipan e taki taki da ala mi neki e dee. Na odi namo mi o piki, plus wan tofu odi mi o piki tu. Fa i e gi mi odi mi piki tyai ini bee, da i mi ain poti go a taa se. Te i taigi mi taki Kalpol, i be o diingi wan sani, da i yee, da mi e taki wan taa switi fasi anga i. Kolikoli ede kisi losu. Á de fanowdu, no? I sa san den meke mi be e bali so. I sabi den pikin tayasi. Den gaan si, bika mi be mu paata fu mi guli go na a lansi de. Ee, mi meke pikin. Ai, da mi o piki tu. Ee, da mi o piki. Mi nái si ná wan hart, den sama e connecté, mi nái si hart, mi nái si ná wan sani, mi nái taki taki, mi e taigi u taki u o go e luku useefi din. A te den sama e disi anda, u e poti wantu wisiwasi. U e fu wan yee bunbun sani tide toch, bunbun expérience toli toch. Mi o si den hart fa den e fee. Ee, mi si wan. Alright, mi si tu. Makena. Oh, ne mi á si a Yonkosho. On pe fu Yonkosho u miti? Pe fu Yonkosho u miti? Taigi mi pe fu Yonkosho u miti di. Eh? Switi, i mu sabi fa i e taampu ye, i á meke mi fee kon dyape na pe i dyape. Kon mi gi wan switi toli. Mi VIP. VIP. Oh. Da mi á sabi moo. VIP moo. Da mi anga i taki a VIP. Last year mi go a Yonkosho tu. Na Yonkosho, fa den e kali en, na Koina. Mi miti wan man kon taki anga mi tu. Fosi toon mi si a man. Mi á si a man moo. A taki a nái teke mi telefon, plus a nái gi mi en telefon, bika u o miti baka. Eeye, a yeye fu mi anga a yeye fu a man miti. Ouais. Okay. Ouais. Mi be sa wani miti a man de baka. Tye. A gi en normal. A teke di fi i. Non. Ma na yu o kan, no? Mais ma respect kaba. I sa san meke mi á teke, mi moo fulu a taki fulu. Wan di mi waka kon, da mi si wan man e luku mi. Da now da mi bendi kibikibi, bika den sama be e kon e puu foto tu. Ma di a man kon taki anga mi, da a kon a mi, da a gi mi odi, da a taki: Sensi mi si yu tu, a ingi fu mi si a ingi fu yu. Ne be na sani bali a mi ede, na ape na a sani de meke mi ati boon, ne mi waka lontu fu mi be koo fosi, ne mi go na a dansi baka. I sa, yooka de a peesi. Kaba ye, bika i sa meke mi taki a ná wan yooka, a be de anga en sisa, anga en baala, anga wan taa sama. Ala sika kaba ye meke mi feele. A man de mi sa wani waka miti en baka. A man be simple, oui, mi lobi tyai man. A man be simple, ma a sikin sumee switi. Ya, ma a taigi wan sani fosi mi gwe. A man de, efi i e luku mi, kon meke contact anga mi ye. U si a man fu mi, ofu i seefi ya mi fii. No, a man sumee switi, plus a man be netjes, mi á mu koli en, a oli mi wan pai, enke a wani dansi anga mi, efu enke wan sene de. Bakaten ne mi lusu en taki, fa a man ya kon taigi mi taki a ingi fu mi a si, disi dati. A man ya e weli mi ede, e kon poli mi dansi ya. Ne mi fika en. Switi, sama, yu mu bun pinga sama basi ede o. Gadu, saide meke den pikin ya teke a bendi fu mi, ne den poti modo anga en te den kaba, ne den go lasi a bendi fu mi, Gadu. Mi mama, a yu. Eh, fa a switi. Efu a VIP u miti, da na di sani u miti toku, Wet Lotus. Ma mi á sabi moo sama nen, bika mi seefi be de ape dansi. Bika fasi fa a boi ya bali, da leke mi mama, ayo, da leke ne na a yooka di be kon a ini. No, disi na a yonko syo fu di sani, Koina, na ape mi si a man. A man wan sowtu rasta ne en de. Ma mi á sabi sowtu rasta moo a be abi ne en ede. Switi fu den uman, mi o wipi en, tan. A di mi ná e si i fesi ne en gi a wai tu. Ma kon luku efu mi be miti wan boi na yonko syo a ini a VIP. Yeah. A taki na welcome. We no, a welcome toku na ini a VIP, da na wan hepisi hepisi fu en. Mi á taki anga hepisi sama na ape, mi be de anga mi security tu. Mi be de anga mi garde du corps. Ma ke, a be anga di a be de de, na, ma de i taki en. No, mi be de anga mi garde du corps toku, Igo. A de de. A ini a switi fu den uman. Na welcome u be miti. We no, welcome, da mi de a ini a VIP toku, da na wan kodo sama di kon taki anga mi ape, wan sowtu man. Boi, tya boi di mi e weki foto du fi i buurman ya. Oké. Ah, na wan hepisi hepisi man, no? Anda te a ten de mi á be diingi tu. A ten de mi be si sani ete. Mi be si sani. Di mi diingi, a di mi go kengi weli a pikin guun yapon tu. Ne i go, a man oli mi. Ah. A abi fu luku taki no, u mu meke moiti fu doo na a wagi. Be na mi fee komoto na a podium de. Ma mi be si enke mi be o booko kai, ne meke mi á dansi moo. Non, temps en temps den pikin bakadina ya, non, mi taki mi wani abi den pikin bakadina ya, pikin syo anga u e taki fa i e kengi i dei, den sama di e wani kengi i dei, we e kengi i dei. On dati sani no, na ala dei we waka e taki a wan sem sani namo. Bika te i go luku nownow, ala sama e taki den sem sani, ma ya, te a basi seefi doo, na a basi seefi doo, bika a abi bepaalde vraag yo go akisi den yopi yopi ape, na enke den o safa fu poi. I sabi tu. Ya. A gei leke na internet fu a sani fu mi, a ná e waka bun, bika saide den message mi ná e si den, den ná e kon gawgaw. No, man, du fu mi seefi ná e kon gawgaw. No, den sama ya e tra. Meke mi puu wan se bobi e si gi den ya. No, a na puu direct. A sani ya e si panti, da e meke ploko, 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 ploko. Just screenshot en. Neiti, neiti. I ná e si te mi meke den live, te na kosi mi e kosi tu. A live e druk te, a ten go luku, a ten komoto, da taa sama seni kon gi mi taki: Luku so. I be de live, dyonson a so anga so i taki. Ma da sika u mu dungu da wo siibi. O, ma tamaa mamanten ye wooko. Non, taki mi. O, i siki. Oké. Ye, ye, ma mi taki u mu go suku a man fu mi ape gi mi, a man di mi si na a yonko syo na Koina kondee de. A man be weli wan boti boso, kon anga wan baau buuku anga wan Gucci pata. A wan sowtu rasta. A rasta fi en be de kon. A taki mooi. A taki u ná e libi langa moo, dus libi, libi fi i enke fa i wani, schat. A neti ya, i sa sama anga mi geli, luku fa mi de so. Sama anga mi geli. Na biibi di o luku so ne. Lei, a meisyo di e taki tu. Ah, Holland toch? Ye, ye. Oh, Cloud. A Cloud e kai. Aha. No. Oké. Di be de anga sniper lei. Di be de anga Chloe. Di anga Anga mi meke wan live toch. Oh, en Sunny, en ik weet het al. En Sandy, en mi anga Geli a neti ya. Ah, mi sabi sama i e taki, Darson. Hello, Surki, Surikeni. Hey, on fa i go toch? Ná e si moo ye. No, no, mi abi fu go meke a man fu mi towe wan pikinso pipi wata gi mi na ain fu mi, a no kan. Bika fu tu mun di mi aiti pipi wata go a mi ain, ne mi ain mu man booko, booko bunbun fasi sote mi ná e si moo. Oh, oké, ne mi anga i be miti a PC Leader, pe na PC Leader baka, Gadu. Oh, di a go a ini a ede, ye, i e si moo, we da booko, we da booko. PC Leader na Cayenne. Sama anga, a wan sama kaman. Duga sama moo. Mi anga wan sama be miti a PC Leader. Mais tellement mi e kibi gi den sama ye. Ouais, ma mi anga wan sama be miti a PC Leader. Tan, mi be go bai wan telefon gi mama. Wan sama kon e libi a tia. Coucou mon ex. Coucou mon ex? Mi anga i á be ex? Beko? Beko, fa mi anga i de ex baa? Pe mi anga i be miti, on yuu u be, sowtu yali u be de, bika iseefi sabi, mi teki mamanten, ne mi e feegete den yali. Taawan e abi dii fu a sem nen. Da on sama na Beko? Pe u be de? Ma a ná Beko, i be musu e tyai wan taa nen. Oh, mi anga wan boi be de. A mi anga a boi fu mi be de. Ouais. Oh, a mi anga Bushi be de, a boi fu mi. Kii a boi. Beko, i mu kon piki fa mi anga i de ex so. No, na mi ex. San a taki? Tell me, I tell you, no, na mi ex. Sama na ex? A ná mi a e taki. Sama na ex? Mi sabi gi a Beko ya. She because I can't ex one. Efu a mi ex, da a o taki sowtu na en kanti mi anga en be de. Plus, ei, luku no. Ei, mi no abi ex yere, wan kodo ex namo mi abi, wan kodo. Efu mi anga wan man soki, u no abi pikin, i á na mi ex yee. Mi á sabi i famii. Mi anga i neef kamiti a bedi, mi anga i omu, mi anga i ppa, mi anga san. I á na mi ex. So, a te mi anga i abi pikin, da mi anga i na ex. We fu mi na i ex, da i o sabi mi yali. Ná kon kali mi ex ya. So. A ná so ex e ex ye. I á bai wan gaan fela gi mi fu mi famii si taki i gi mi wan gudu. Ná wan moni i á saka gi mi fu mi daai, fu mi famii si taki mi be e daai di mi be de anga Beko. Da i o kon taki mi anga i a ex. A law i e law toch. Mi anga i ná a ná wan pikin. Den pipi wata fi i, a ini plastic den be e go. I á même pas kisi mi popo ye. Da i o kon taki mi anga i a ex, i e law a ini i fusutan. Den model de na ex ye. A den uman den di e wani fii denseefi kande taki den be de anga a man ape fu soi taki a moi man de mi anga en be de fu na mi ex. Mi ná e ex den ex dati yere. Ya, ma dati a ná e lafu ye. Ewa, no, no, teke i lafu. Dus, i á man kon taki mi anga i a ex so. I á yee taki ex ná e teli, na te i anga sama pikin, ne na ex. Moo moo u mu boo go leki wan sani a baka sani, naki wan gawgaw sani. Da tamaa te i anga a man ape i e wonge. Efu u be naki wan sani, da tamaa da, ben, si a sama dati na be mi ex. Mi, i á mu go lei, mi dati e taigi sama taki i á mu lei gi mi ye. Mi anga i be de ex, pe u be de ex? Oh. Wan kodo pasi i si mi, ete a ná bunbun si i si a tintin fu mi seefi na efu, efu. Kon tapu e kali sama ex, a law i e law. A den uman di e wani bali nen, a den e go e taki den abi ex, fa mi dati de ya wan kodo ex namo mi abi. Mariska. I mu kon diingi wan bii, i o diingi wan bii, mi o diingi wan bii. Hey. Da mi o taki taki te a sali, da u o didon, da u o si bii eto. Dan Den o wani den sama den di e seeka fesi, fa a seeka en uwii moi. Da na taki a go kon sama o gi mi. Eh? Da na despe. Mi á wani despe. A o gi mi swati. I si fa a seeka en uwii to. Ee, a live ya slow. Mi o go teki disi anda, mi anga yu o go live. A live ya slow, mi ná e si den sama e reageer seefi. A fu luku, wan luku a tan fu, a tan, mi o poti a empi fesi gi yu. Ne i o wan luku. A gele ke na soso tyantyande na a live fu mi a tide. Den kon sete yesi fu yesi san i o taki. Den wani yee soso a soki toli. Ee, ye we tide mi taki mi ná e taki ná wan tyaipi pakala, pakala, pakala. Te mi si taki wan pusu wan kon, da mi e go a ini a sujet fi en de, da mi e pusu en go. Ma efu na kon so fu kon tai meke mi e taki taki, te di mi o go na a podium tapu fu 23 na LV Boss anniversaire. Da mi á man go tapu e taki taki. Mi kan kon taki taki anga u na a live ya e taki taki te a sali mi. Den sama di á koboloiki lotion fatu ete, u meke moiti fu koboloiki en ye. Mi anga wan meti miti na wan fu den dansi fu Marsha Peña, u kon taigi mi taki da di a koboloiki a fatu, da a fatu e boon mi. Mi taki te u bai lotion fatu, efu i no abi expérience fu seks, ná go koboloiki lotion fatu. Lotion fatu ná wan sani fi i e lobi ala dei, na a dei di i sa taki i e sa de, i anga a man fi i o wani feti wan bun sitampu feti, da i e koboloiki lotion fatu fu kengi a seks, u poti a wan taa model. Ná wan fatu di na munde fu te sonde i e koboloiki en. I ná e go lobi en bika i de anga kiinkiin en so. Bai, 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 poti a i gogo. No. I mu abi wan baka idei. I mu sa taki a dei di a man fi i o kisi i, a de tu futu fi i wipi, naki a doti, opo, kobanda, ala sowtu fasi. Dati na lotion fatu. Ma efu i denki taki i o go lobi kon lotion fatu, eiva, eiva, da i de ape. Bia, ai boon mi. A sani ya mi e go wasi en puu. I ná o sabi switi fu lotion fatu. O, ah, te a empi fesi dei ná e si no. O, ah. Ai de faw, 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 faw. Fa den e bloqué sama? Biko yu á kon oli mi a ten ya. I wani lotion, efu i wani lotion oli. Eh? Yu á kon oli mi ede. So, lotion oli, i wani bai lotion oli, sowtu kondee i de? Bika u e posi en na ala kondee. I wani a fatu, leki seks, ali sikin, ati sikin, weli sikin, leki seks, leki toli, leki puni, fleili wan, on di i wani. Sopu de. Abi sopu gi i fesi, i si fa mi fesi moi tu. A ná anga maquillage o. Kon ya wan makisita nyan mi ya. A boi fu mi meke makisita nyan mi a mi fesi. So lang di da a Vampire i mu go, disi go a Vampire a Mapa de, i e feni i lotion oli. I go bai lotion oli moi, i yee fa mi taigi u. A ná i go lobi baw, baw, baw ye. Se wan dingi. Na yu. Mi á wani despergi. Mi, I wani bi, i wani, no, champagne, di sa? A bi fu di Tony be dingi. Mi sa son be dingi, ngi a ondo anda te a be dingi, a be subi kon a tapu. Eh? Te u wani mi taki taki da u taigi mi, bika nownow mi si taki a live ya kopi, mi abi fu go, mi a Facebook mi o go live now. Bika omen yuu u de ya? 12 yuu anga sani. Da kon taki u ná e teli, u e teli a yuu fu Soolan. Da mi o go na Facebook, da mi o go gi den sipan toli na anda. Bika mi ná e si u e réagir, na te a langa da mi si wan sani sikiifi tyep. Pourtant on est 25 sama, ne toku á man réagir. We, na so meke mi á man gi toli tok, omdat son sama, c'est ce que j'aime pas, hein. Na a sani de mi á lobi anga sama, so meke fa mi de ya mi ná e bai anga lawlaw sama. Mi ná e gi toli anga lawlaw sama. Son sama e wani kon e aliki fi i toli, ma a ná o taki fi en ye. Da yu anga a sama da u sidon da u e taki. Da te u e taki, ee baa, mi á e du dati. Oo. Ah. Ma i si du fi ai wani yee en kodo ma. Ei, fu opo en mofu fu gi i wan toli. Ne na a sowtu live di mi de ya tide. Fu den sutu question kon gi mi fu san anga san den abi fu taki, fu seni kon fu u seki seki a live ya. Fosi mi go didon siibi. Den de pii. Den wani mi gi toli. Mi bunbun toli di mi e kibi fu mi go gi na LV fuuyali. Ah. Ne na wan fenyo. Mi anga slow sama ná e go. Fi i go tan e teke a pipi da i e nyan en bunbun slow fasi, a baba i o go e baba na a man ya, a o naki i wan puu i tiki gwe anda. Pe sa o taigi taki a á wani i nyan en moo, bika saide a á lobi a sani, ma tron sa a lobi, a ná lobi a á lobi en. A di ai si taki, ee, i ná e du en bun. Ne meke a á wani. Son man i e miti ya, en uman ná e nyan en, bika saide a uman á sabi nyan en. Go tapu e meke slow motion e disi dati. Na anda i o go tampu. A so meke mi e taigi u taki leki pipi, nyan pipi abi les. Ai kon anga la totale. So, oho. A la totale do. Disi do. Disi do. Disi di uman den di á sabi nyan toli. Na fi, en fait, fa a ede fi en fini tu, anga en fosi i mu e bigin e fleiri. I á mu opo en ye, i á mu opo en puu a sani, a mu de anga ala a tyaka tyaka fu a tapun fi en, omdat efi i misi a kan koti i tongo. So, da na anga dati i o de, i o man go moo saafi na a kop fu a man fi i. A o éviter i fi i go anga tifi. Ma efi i puu a tapun, i o go biti a man, te i e leli nyan wan toli, soit anga bakuba, soit anga Heineken. Ma Heineken mu de anga a tapun fi en. Da anga en i e train, i e train. Dati wani taki i e man moo sabi fa i o opo a mofu fi i moo. Efu na saafi i mu opo en, efu na large, efu na bunbun fasi, dus ai go anga, i mu, a so meke u mu e holi den pipi fu den man fu u fu sabi a bigi, a baala, fi i sabi fa i mu opo i mofu. En i á mu luku taki pasi pasi di yo go nyan toli fu a man fi i, da na ape yo go suku fu go meki gorge profonde. Fa den e kali gorge profonde a ini Ndyuka efu Nederlands? Poti en go na i golingo ya. Yo balaki ala nyanyan di i nyan neti de, towe na a bedi tapu. Da a man ná o wani si i noiti moo, succes sani ya. I fusutan tok. Dus, saafi saafi, saafi saafi, i mu e train anga Heineken bata saafi saafi. A bakuba fu saide, anga a bakuba a bun tu, a bakuba safu. Da i mu luku taki i á mu go biti en anga tifi gab. I mu go saafi saafi. On dit bon, et puis. A disi u wani. Ma a ti satu da deki. Mi ná wani gaan bigi bokomoko toli moo ye. Gaandi kon a sikin. Disi mi o teke. Opo gi mi. Oh. U si fa mi e taigi u taki a toli e nyan. I si efi i go teke i toli, ne i go nyan en zlap. Go tuusu, fosi pasi di yo nyan toli, da i go poti en na i gorge profonde, a ini i golingo ini. Yo kaka ye. Yo balaki, plus ala i ain e lon wataa, te a man misi so kon en go ape tu. Ala i ain e puu wataa. Omdat i ná gwenti en. Te ye nyan wan gorge profonde, i mu e gwenti en. Taki i kaak, i mu man opo en bun, i tongo anga i tifi mu man saka go a ondoo fu a pipi go kolo. A pipi ná e go de ape enke fa i denki ape, taki fu di i abi wan olo, enke fa ai go a ini popoi zo, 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 a so ai go. Pe a vraag di a akisi mi de, pe a sikiifi? Piki na vraag fu mi no, taki pe san, sowtu vraag a be taki? A ná dati, a ná en poti a vraag. Piki na vraag fu mi no, ma na san a sikiifi. Oke, sensi yu de, noiti yu miti wan gaan pipiman di feele no? Ho. A moo gaan pipiman di mi si toku, di mi feele. A wan bakaa. A wan bakaa. Mi á be man tan teke en. Ai fon namo doo na a mindii de, ne mi taki mi e kon. Ala mi agana e basi, baw, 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 baw. Ná sani fu teke. Dati a sani fu kii yu. Mi á man ye, no, no, mi á man anga den sani de moo, gaan bigi sani. Minder. Taille normale. Ma taki gaan yobo yobo sani fu kon tai, no, no. Oh, mi ná e luku den wan de, mi ná e si moo tu. Mi á man anga den sani de. No, bakaa, mi o gi u wan toli ye. Wan sama di á waka, da yo go e aliki san sama o taki. Ma efu na Ndyuka, a ini Ndyuka, te mi taki Ndyuka na busikondee sama ye. A ini busikondee sama tu, a abi den nasi nasi. Soseefi a abi gaan pipi anga pikin pipi, minder pipi. Pikin toin toin seefi. Dus a so a de, a de taa nasi. Mi fu wan uman di waka. Ye. Bakaa ye, a leti enke fa u busikondee sama, a so a de. Mindii pipi, gaan pipi, nyoni pipi. A so a de. Ma yu di no waka, da yo go e, oh, wetiman ná abi pipi. Wetiman ná abi pipi. We, efi i no waka, efu kande a fosi pipi di i go, na wan pikin toti pipi, vanzelf yo taki bakaa ná a pipi, bika fa mi dati de ya. Mi enke wan uman di sabi san na den sani de, da efu mi be luku toku a fosi Kotikaman di mi go, da mi á be e go a Kotikaman moo. Bika a fosi Kotika pipi di mi go, a so a be de toin. A yuu di mi seti teke posisi seefi, taki san a de ya, a fleiri mi bun switi fasi. Boi, fosi toon mi o soki anga wan Kotika, bun sani. A di mi e: Bébé, bébé, mi e kon. A á doo na a olo. Da efu mi be luku na dati, da mi á be e soki na wan taa Kotikaman moo. Bika da a fosi pipi di mi kai a nyoni. Ye. Ma a so a de, na den nasi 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 nati. Gaan pipi, nyoni pipi, deki pipi, satu pipi, langa wan, ala sowtu pipi, na so den e de. Ma te i abi expérience fu soki anga ye solugu i gogo bun, da winsi fa a pipi de, ma boi, teke du fu a Kotika de, mi á mu koli yu ye. Hee, huu. Mi á man gi en tweede kans. A begi mi ala sowtu fasi, a kon de fu mi, di mi opo den kpakpala, mi taki, hee, boi. A moi di i moi ya. I moi. I sikin moi. Ye fleiri switi, oh, moo so fleiri ande. Ye solugu man, oh, romantique man. Disi anda fa mi á lobi gaan pipi baa, mi o waka gi i a soso kaali. Tototo na a baka doo de. A wetiman di mi anga en de seefi pipi mu bigi moo ya, na ipu wooko toku. Mi ná o man waka anga en, mi á mu koli i, a taki a ná ala sama pipi e bigi, da mi á mu luku. We mi luku ye, mi á be man tan teke en. Dati be moo mi. Dati a fika tototo so na a baka doo, leti ape a fika. A á de fu mi wasi go faawe seefi, leti ape a fika tototo. Ma gi mi paadon, efi i e luku a live ya, i seefi sabi. Mi be o go e waka gi i, da a betee mi be taigi i a tuu tu. Moo so romantique man á be de baa. A tyali, ma ya. A abi son man ya ná e wani i nyan en, c'est normal, bika ná ala man lobi nyan. Leti enke umanpikin, ná ala uman lobi te man e nyan en, surtout efu a man á sabi nyan. Oh, son wan baba di e kon baba a i popoi tapu. Gadu ogii. Ai puu i a man nyan i. I si fa den e waka e kuutu umanpikin e du disi e du dati, da man no? A abi a man di o kon nyan i ya tu. Ai puu i na man nyan i. Uu, e baba loli yo. Ei. Ala mi olo futu e kasi mi te, da meke mi feti fu faaw, mi taki, oho. Meke a du a komoto. Te mi pina pina tya komoto. Ai go anda kisi en de, e bebe. Kon na a se ya. Ali en kon baka kon na a taa se. Mi á wani moo taa man puu dati towe. Dus a abi expérience fi i pasa, fi i man gi bepaalde toli. Den pikin meisje di e gi den toli de, mi anga den ná e gi toli. I sa san na expérience? I denki taki a soki wan man, tu man, en na expérience? I pasa den, niveau tapu niveau. Oh no, ya mi de kon fu mi rustig, mi pasa den peesi pe mi be wani pasa kaba, da now mi e nyan mi pensyun rustig fasi. Ya, di i wani mi moo taki taki. Weno. A akisi mi. A di a wani mi moo taki taki. Denki i be o kisi mi. Ya tiko. Ya tiko tu. Oke. Dus te den man e banda den uman, luku mi e luku den. Den seefi tu a leba. Son man de ya den guun te, u sa taki a abi son man i no man si en pipi. A abi son man i anga en go fu go sexe, i anga en ya tu. Wasi moi te i kaba, te i kon a kamba, a de anga caleçon. Ye feti fu a puu a caleçon de te i weli. Anga a caleçon de i anga en e sexe, ai puu a pipi fi en pasa na a buuku a sikin se. Efu na a buuku a mindii. I tyobo. Mi sabi a sani de. Ei. Da te yu o kon klaar so, da ala mofu fu a buuku de nati. Ma mi no man taigi, son man i ná e si en pipi ye. Da man i kaba, da mi ati e weli kaba, bika mi mu tyai ana go oli a toli. Efu mi á tyai ana go oli a toli, mi ati e weli ai. Soms a te i go soki anga a man, da a man pipi nyoni tototo, da i go tyai en taki i go didon anga a man de. San fu gi i bon ati, mi dati a so meke mi e, na mi e fon i, mi naki wantu, sei be e kofu a i bansa de gbow gbow. Want a so man di i meke i kon weli mi sikin. You know, at least a man taki mi ofu ai puu en ondoo laken. No, kaka ya. Ya. Ya puu buuku ondoo laken, kon meke laken de ya pinja. No, son man ná e wani a uman nyan en. No, dati a tuu. Son man ete mi e si ya, e man á lobi en. Son man tu, son man tu, kande di na a sa taki, ai, a tyai wan gaan wooko lai, da i si ke yo feele, da i puu a ondoo sani fi i á mu si en. Son man baka tu na pina, pina fi en. Ye. We mi á be tei soli mi taki pina fi en, da efu mi wani da mi e yeepi, ma efu mi á wani da mi e saka fika. Moi enke fi i kon meke mi, moi enke fa a kon de wan surprise gi mi. A ná ala man lobi i nyan be o. Par contre, son man abi ogii du. Den á lobi a uman fu den a osu nyan den. Ma den lobi a uman fu doose nyan den. Doo a 100 fosi den e go koti a karta. Bika san na en no, di mi o kaba diingi a bii ya, da mi o tapu mi ain. Ya da konti burka da kon sani Da mi o siibi, want tamaa mi abi taki taki ete. A tamaa a balde. No, sata. Tamaa yu abi a sani, tamaa yu abi a. Oh, a fuuyali sani gadu. Oh, u mu go tyapari. A sani de sete hila male te. Mi á go a tele, mi be seni a app gi a mu app kon na ta. U taki na be Messenger da a mu go na. Ok, ok. Nee. Tamaa tyapari wan frego. Oh, den taki ya e meke mi siibi. Mi á meke i siibi. Bun, na den sama fu a na sani ya e meke sama siibi. Den slow motion ya, den slow. U slow tu. U si di mi si abi, wan si mi gi u wan pikin mofu toli de no. So, da pe u be de baka. U be de ya eeye. Son man, son man tu, ei, boi, Kimsho. Mi seni wan pikin lobi gi i. A uman di o go teke a man fu mi de, yo, mi tinga sani, u pii basi ede. So. Mo Mariska taki a bai wan goni gi mi te mi o kon e kon a Soolan fu mi tyai kon direct. Mi o peti kasi kon miti i anda anga en. Den yopi yopi, yopi yopi. U no mu wani go palaki a man fu mi. Mi o koli u wipi anga madika, wo o piiti ala u sikin fesi. Ah bon. O efu yu e nyan a man, da a man wani i bosi en, san a dati, den gaan gaan uman ya. Te i e nyan wan man, te i kaba, bika mi dati mi á mu koli yu, di mi o bigin na a paata futu fi i na ape. Da di mi o leki a paata futu fi i ape moi. Soigi a gaanton fi i na anda moi, dan pas mi o seksi i na a gaanton de, da mi o bosi bosi na a kini kon doo na a siton fi i. I no mu denki taki te mi e kon fleiri i na ala yuu, te mi e fleiri i, mi e bigin fu ede, mi e bigin fu futu. Da di mi o kisi a siton taka fi i ape, di mi o soigi soigi e boon winta fu ai hali kon koo e nyoni e koo e hopo e gwe e kon. Da mi o go na a tiki. Da di mi o leki leki en wan mofu ape, a ten de mi á nyan yu ete ye, na leki leki, dati wani taki leki leki na a kop, leki leki. Da di mi o leki leki, da mi o pasa kon a i bee kon miti i bobi yesi, da mi o kon a i sikin neki, da mi o kon tongo i no, dus da te mi o tongo i bunbun tongo fosi, da mi o saka go anda baka. Da yu o de ape wai mofu, da mi ná afu nyan i to. Yu o go e wai mofu, da mi ná e soigi i moo. Na a lasiti dei di i fende en de. Te mi tongo kaasi mi e go nyan a man a doo, da mi tyai kon a inise. Ye. Ye. Dati wani taki, i no wani mi nyan i. Te mi e tyai mofu kon bosi, da yu o de ape wai fesi, want na yu toli mi soigi, da yu o go e de ape. Mi e wai fesi kon, da mi e tongo i dobul, efi i no wani mi e go nyan a man pipi gi i a doo, da mi tyai kon gi i fi i bosi. Ai tyobo gi i, a nái abi en, da i mu pii en wan sikin fu di mi o leki en te mi o kon bosi fu a mu tyobo gi i. Want a so meke mi e taigi taki u luku fa a nosu fu mi bigi. Di mi o bigin e kon kaba, da mi o si taki no, a siton taka ya na wan sani fu mi mu leki. Meke mi lon pasa na a bowtu a sikin se kon a tapu. I yu o wani a uman e nyan i, yu o go e service. I denki taki mi o go e nyan i te kaba, da den miti tifi fu mi ya, da i no mu koti a i puu, siton taka uwii. E toko e puu. No, i tyo, efu son leisi den e feti fu guli wataa neki wan go fasi a i tongo ape. E feti fu puu en. San du yu e wan pikin fuukowtu? Na wan fuukowtu seefi, na a pipi uwii go fasi anda. No! Sikeli ala i sani de puu. Sopu en tyai a kiin anga sumee switi sopu, a puu te i ke seli fatu. Sopu, sumee switi sopu. Fu puu ala den bakteri di mi tongo o lon pasa, fu bakteri á kon kisi mi a mi tongo, ye tongo e kaasi mi te, da a kon sopu deki. A nái wooko. A so meke a ná ala man u e nyan, i luku a model fu a man. I á kiin. Da mi o de anga i, da mi o kon didon anga i, baya i á feni o. A so meke a fosi dei di mi o kon a mi bedi tapu, di mi o luku i moi te a kaba, keli i moi luku, i sa taki mi o bigin taigi taki tamaa, mi o bigin taigi wantu sani. Omdat son man nái wani te i e leli en sani, da ai teki den gaan nenge so, da nenge guun e kii den. Di mi o taigi taki bebe, i sabi mi lobi i, ma kon fa, mi lobi te a man neti e si a soso soso, mi o seeka i. Di doo opo futu gi mi, da mi sikeli i moi te a kaba, pudeli en gi i. A sama taki moi e sumee, e suwa. We na a sani de, ne na i lobi wasi. Fosi i go siibi anga sama, i musu go wasi fosi i go du anga sama tu. I á yee san mi taigi i no? Leki nái leki so. A abi special sopu fi i wasi a siton. A ná ala dei, i denki taki na ala dei mi o go e tai nyan i fu ala den tifi fu mi ya booko komoto a mi mofu? Te mi o wani leki seefi mi o taigi i taki on fa anga anda. Seti en gi mi. Tide a show. Surtout mi man mu kisi wan pikin moni, da a o gi wan pikin moni efu wan pikin kado, gaan kado san mi e boigi boigi en fu a mu gi mi baka tamaa. Da mi o leki en bun strak tok, dati wani taki ala anda mu kiin, sopu ala a siton taki a kiin anga a sopu. Dee mi anga i te na feti vaivai, mi nái lowe, mi nái gwe, mi o de ape gi i. Dus da i mu teke i ten, dee mi, da abi a sumee switi puder di e naki a sikise anga sikise. Ya. Da i wani seefi tu, da te i didon, da mi e lobi a lotion of oli gi i, ala a siton, fleiri i mu, i ta sili, maseri en gi i, te i si so mi o suku a moni efu a kado. Te i taki leki e komoto, kon so mi e komoto, da mi kon tai leki, ala u e law. Fa i kan feni a sopu fu a fesi a Cayenne? O, te mi kon a Cayenne ye. Ede ya mi á de a Cayenne. A te mi kon da i e feni en. Mi de a Charleville. Fier. Mi kon a Charleville. Eeye. Uti fosi mi o de na bureau baka, Rémire-Montjoly. Kon teke tongo da i e go tai leki sani kon so gbai, gbai, gbai. A man de da ya. Da mi o kon bosi da i e wai mofu. Da i e law. Pe switi fu mi de, switi gwe. U saka lobi gi mi, no mi nái taki taki ipi moo. A sama ya, sensi di a live bigin, na i e taki mi e big up mi man no, na i e mi e kali Baskim Show no. Ne na Baibaman, Baskim Show a de. A dyonson ya mi gi en kaba taki fu a seni moni kon gi mi. A sa taki mi e kosi te den akisi Baibaman tu. I saide mi e kosi, omdat... Baibaman fu Saamaka Sitaati den seli baku. A dede. A dede. A sani di e kii mi anga den sama na TikTok. A sani di e kii mi anga den na TikTok, c'est parce qu'en fait, solanga i poti wan video fi i anga wan taa sama, na i man. Da mi e kosi den. Kim Show ne en nen. En nen na Baskim Show. Da a basi seefi en nen na Bas Eric. Te mi taki a basi seefi, dati wani taki a basi seefi. Da te mi taki Baskim Show seefi, da i sa taki Tap Kontra. Dati a di e daai mi tapu ala den sowtu kopri. Da a basi seefi na dati, ne na a basi di den e kali Bas Eric. Sawa, sawa, oké. Give me you. You sound no dey. Ja, hoe staat toe? Snap het niet. Oh, a live fasi. Oh. A live fasi na den man ya. Na yu, na internet fi i kande. Ofa? Mi a so ye sani ke ye. Na do fi en. A taki, a wani yee san i e taki a baka de. Oh! Ok. A pe yu á si en fesi seefi. A sama di i á si en fesi ete, ne yu wani. Donc te u e akisi fu Baiba san meke mi e kosi den, bika den sama e lul, den wani sabi fuu. Mi sa e soki ala sowtu man so. U nái yee taki mi toow, u nái yee taki mi abi a basi, da mi abi Tap Kontra. Eh? Oh, picture. Mi wani a safi de. Ok. A taki i e taki moi. Oh, danki ya. Dus da Baibaman de, ne na Baskim Show. Ok? So, Baskim Show, kon meke wan pikin kuku gi den, meke den si taki i de a libi. En i bigin taigi den yopi yopi taki da den á mu kon palaki den. No, da te i kon so tok, da mi e kosi tok. Anda te i o poti wan video tide na i man. I poti wan taa sama baka na i man. I sa e soki so, da na wan motyo e kali a sama tok. Ala den man di mi o poti na mi TikTok nownow, da den o de mi man. Da te i kon lul, da mi e kosi tok, mi e poti a pe i mu go tok, i ná abi sabi. I sabi san mi nái begrijp a son sama? I sanga de fu bai begrijp ondoo son sama. Saide meke de solanga i poti wan video fi i anga wan taa manenge, na wan man fi i. Efi i poti tii foto fo foto so den man, ala den man na fi i, a na yu man. Saide? Efi i anga wan man be libi, ne i anga a man paati tide, i a wan busikondee, kede kede busikondee umanpikin, u sabi san a de regels. Olanga i mu tan fosi a wan taa, da direct i poti wan taawan. Ma na san de meke. Da mi e taki a man di mi anga en be libi, a gi mi, na yu di e kon, ai kon gi wan nen. Da mi o kosi i. Sisa, na mi o kosi den tu. O, te den weli mi a ten, san mi e gi den tu. Dede ya mi bo, mi nái kosi den so moo. Ondee mi o kosi den baka. Wan nyun sata tok, sata, wan nyun video e kon, da di a video de e kon, da so mi o fende. Ya tu, a kan de wan baala fi i, a kan de wan mati fi i, a kan de wan buurman fi i, a kan de wan sama di i anga en be go a sikoo wan langa yali ten pasa. I fusutan? Ma winsi wan pikin, winsi wan gaansama, direct na i man. Da mi o kosi den, taa mi abi den. Mi poti mi baala, a mi man. Mi poti mi boi, a mi man. Mi poti buurman boi, a mi man. Mi poti mi mati baala, a mi man. Dus, ala sama a mi man. Mi poti mi a basi seefi tok, den e lul. Na pe mi be poti a wetiman fu mi de, ne den go teki go taigi basi Kim Show. Kim Show sabi taki mi abi wan toow man. San u e lul? U nái si taki mi e poti video fu mi anga Kim Show tide, mi e poti fu mi anga a basi seefi. Dati wani taki mi de wan uman di e libi frei libi. Eh? A abi omen di e kibikibi. Mi a ná den model de, mi ná abi a ten fu kibikibi. Omdat na mi libi. Son leisi toch, i á mu nem den kwalijk, na a libi di den e libi, ne den seefi e libi. Ma na a sani mi e taigi den, den e waka e tapu a baka sani, e waka e kibikibi. A mi neef, da yu e nai en ondoo goon. Eh, mi ná abi a ten de, te mi e taki a mi a tu man, a tu man mi e abi. Efu a taawan wani, ke a taawan gwe, ma a basi nái gwe. Ma na den taawan, efu den wani den e gwe. A so meke te i kon begi mi, mi e taigi taki mi abi man. Ma i sabi san e moi tu? Da i abi wantu umanpikin di de a baka, eh, mi e teke a man fi i. A goon di den goon. Na disi anga ati. Mi be taki tone. Ma enke den go disi, go teke Kimsho, ma a basi ne di a mu go. Eh, eh. Mi taki san e pasa anga u. A so u goon, a so u don. Ne man e teke. E teke man, a man ya miti fi sani. Ala man e waka. A ne man e teke, ne e gedon. Mi nái piki den so, ma soms i abi fu kosi den, toku i abi fu poti den a den peesi. Soms i abi fu kosi den, da sani no. Mi e de tapu a réseaux sociaux, mi ná abi toobi, mi e libi mi life, mi best life ne mi e libi ya. Sama nái libi langa moo. Ma a taawan san mi e wani, na tamaa fi i á mu go bemui a ini wan taa sama sani. Oye, da mi e bigin e poti taki tamaa. Ná luku mi sani, tamaa, i no mu go luku a taa sama sani, taki i no sabi san na sani de. Omdat den sowtu sani ya e tyai dede. Yu o go lei, yu o go teki wan sani go taigi a man fu a taawan, efu a uman fu a taawan, da a toon wan mama problem. Da so den kunu toku, a so den kunu e de kaba. Ma busikondee sama, o dyankono, i tyoka nen, i tyoka nen. Fa den Yampaneisi e kon e luku a live fu mi, efu den Ingi, efu den taa taa nasi, mi nái abi problem anga den. Ma i si busikondee sama, den nái fii kosi. Eh, a boi a be lobi a fafala. A taki den Ingi abi waka. Ai, den Ingi moo, a di i wani gwe na a se fu soki. Ah, den nái fii, a moi e moo seni den. Den leba ya, a moi e moo seni den fu den kon tan e mumuya a ini sani ini. I de, den e waka e kibi den libi fu den, o kibi fu u ye. Ma mi dati sa i lika. Enke fa a sama be kon kosi mi taki mi ede uwii nyan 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 nyan. A ná meke, a ná i man soli den sowtu sani ya. I ná abi a ede fu mi. I no man modo. I no man kengi model, efi i no dyuku te i de poti pataa, efu sani gi maquillage, efu i si enke confiture, i no man kon a ganda. Ma sisa Luchon e kon, ala model di a wani. A moi moi mi de, plus mi lekker. A switi switi mi de. Plus, solanga den man fu mi anga den pikin fu mi lobi mi, na dati ne na a basi, moo moo mi mma. Efu mi mma, mi no go live toch, a frow e teki wagi kon luku mi, akisi mi san du meke mi á go live. Eerste fan fu mi. Efu mi no go live, a e si enke kande fa a siki, da kande mi o denki taki, o, a siki, da mi á wani go live. Dus a moo belangrijk, mi papa no de moo, ma mi mma, efu ne en taki, boi, mi, den sani di i e du ya, i no be mu e du den ye. Ei, mi á be e go live moo. Ma mi mma e dede gi mi. Da i si den yopi yopi fu doose, den di e taki den lawlaw sani ya, luku mi e luku den. Mi mma fan, den man fu mi fan, den pikin fu mi fan, oh là là. Le reste, mi nái si den. Mi mma, man, pikin, ya, mais le reste, ke yu na sisa, ke yu na baala, ke yu na neef, ke yu na nicht, ke yu na tanto, mi ná e si u o. Mi ain, a tapu gi u so. Mi e si, den tu, den dofu. Ifo ma sani, wan pisi taba sani. A sani de taki o fara ede uwii, taki u ede uwii e towe tu. I sabi ná ala sama e fusutan a sani de. Son sama achterlijk pikinso, son sama fusutan de a baka pikinso. Te yu de wan umanpikin, yu e meke pikin, a abi son sama e meke pikin ya, na koti den e koti en. Da den narcose den e gebruik gi, da winsi a uwii á kai na a seefi yuu ape, baka wan pisiten, a e towe a uwii. Door te piekeren, te yu e pieker yu e pakisei fuu, a e towe yu uwii. Efu guduman seefi e gudu te, da ala uwii e kai, bika a e pakisei a moni, ala en mi ede e towe yu uwii. Dus a omen sowtu fasi a sani e pasa anga en. Yu abi wan siki de tu di e meke a uman sama uwii e towe. Winsi a wan gaan sama, luku mi mma, mi mma wan sama anga langa uwii. Nownow seefi ala uwii kon du en. Neen uwii fi i? Ma na siki a siki. Kon gaan wan fi i de. Mi wan sama anga wan langa uwii. Mi. Ne sani. A plus a uwii fu mi abi fu e kai. U sabi fu saide? A abi son leisi te a man fu mi soki mi te, te a le puu, ne mi taki fingi go a pe i wani. Soms a e pasa ya frip, soms i si fa a nosu mi, da i gwe a ini anda, go a libi, go sutu mi a ini mi ede ini anda, pasa gwe anda, Gaangadu, a no mi, fen, fen, a pasa fu di u be e taki ya, na ala wi te i wani a man kon klari a ini gogo ini. Ouais, mais mi dati a wan stress meke a ede uwii fu mi meke olo. Ouais, ya de abi son peesi di i e traverser son moment. Leti enke fa mi taki, yu o taki fa mi e meke video na kon, c'est par rapport a ini wan stress ini mi komoto. Abi a stress di e de en mi gawgaw mi e stress. Donc a uwii fu mi be kon baka, u be si taki mi uwii be kon fuu baka. Mais après, mi kon go a ini wan stress ini. Eh? A taki? Switi fu ali. A sa sutu mi gwe anda, a ta bo, bo, fen, fen, suku pe a pikin wasi duku de, ala mi ede e daai. A e sutu mi te, da ala mi wan sani fu mi e dungu. Te i si so a man fu mi misi pasa en. Merci, Choupoche. Ouais, a stress e meke a uwii fu mi kai. And tu sais, mi de wan sama, ala sama e abi en problème. Son sama e pasa ini den période ya di i ná o sabi, en a o sen fu puu ede uwii. A ná fu soso kali, a Will Smith be go klap a man fu Jada ede, bika saide a so Jada uwii e kai, tu vois. Da a taawan poti en uman a wisiwasi, fa a sa lobi fu yu o go naki en wan bun klap fu mi, wan bun klap en da a dyapu en fingi iti gwe anda, den á sa san na alopécie. Mi be sa wani go yeepi en tu. Ouais, den sama den di ná e pasa ini den sani ini de, da den á sabi. Mi, mi ná abi sen gi mi ede uwii bika a e kai. Mi ná o teke waka a ganda so, ma kande fu kon a mi live fu saide. Sa omen sama e abi a sem problem ya di e sen. Ah, mi, mi ná e sen. Te mi sani mi lai pruik, mi e kengi model pruik poti. Ah, a so meke te mi anga a man fu mi, te u e de fu go na hotel, a uwii fosi e kai a doti, fosi a go si enke na be mi ede uwii e hali kon, ne a di a wani hali, kande a e gi wan baka beki de fu hali ede uwii, da pruik komoto a i ana. Te i weli pruik te i go a hotel, i fosi mu puu en. Gadu o gi mi a kaakiti, mi e kali en fu dati, a ná e gi mi en tu. Na dati den ná e sabi taki anga Gadu. Eh, ya Gadu de, neen na a basi. Ma ya, mi e begi en tu fu a gi mi langa libi, bika mi mu nyan pipi fu te enke mi abi 105 yali. Winsi ala den tifi fu mi e komoto wan na wan, mi ná e span. Den taki te i tifi komoto, te i e soigi a man pipi, ai moo switi. Bika ai pasa rip rap, rip rap. Wan sama taki ai misi den live fu Facebook. Mi o go Facebook, baka sata mi o go Facebook. Ye, samedi mi o go Facebook. Samedi wan span lo live de na Facebook. Dati na comeback fu Lucian. Baya, yo go sani, ma comme si du we ka me, de ki me dum sa, me hanit. Ye, ye. On sowtu gaandi e kon? On sowtu, 100 yali, u si a mama fu den kataki yali kaba. 100 yali toku, meke a leti enke fa u si mi di dwengi de ya. A man fu mi fa a yonku moo mi, a fu mi taki mi pako ye. Da a lusu en towe de gi mi de bei. Da mi e tyupa tuwi, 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 enke gaan bigi, mi e soigi den gaan lollipop. Te a kaba a naki en towe gi mi baka. U si den e dyow, efu mi e moo pii kolokolo, mi ná e span den ten de moo gaandi kon a sikin kaba. A fu a e tei mi ede gi mi. Merci. Baby Melok, ke yu enke i sipoiti en kon. A we, a man fu mi de fa a kufaliki, a kufaliki. Mi ná e weli mi ede seefi, a fu mi taki basikim so. Dede ya en booko ya mi sipoiti en kon fu fesi, sipoiti en fu baka. Ala mi mindi baka anda meke a toon la colle. A e palaki mi anda namo. Lijm. Baaw. So, mi e fika we, mi e go siibi. Mi o diingi a lasiti neki bii, da mi o tapu mi ain pii. Nownow mi diingi a bii, mi á man nyan a bakuba moo ye. Sama fi á no de kon. Baby Melok. Baby Melok, te a man sipoiti en. Mi e taigi u wan sani, te u de anga den man fu u, te a man e kon klaar so, u mu gwenti holi a pipi wataa sumee en fu sabi fa a tan, hein. We, da i e sabi te a nyan fisi, i e sabi te a diingi sopi, i e sabi te a du di, ala den sani de i e sabi. Ma efu i á gwenti en. En sowan fu den te a kisi a baaka ondoo buuku fi i, a e pii en, ya na leti enke ya fu a de. A go, a e go taki a e go a tu. Lobi e go miti u. Switi fika, mi musu kon luku sama na a Switi ya, kon luku sama na a Switi ya. Mi ná e si en fesi tan. A Switi ya mi ná e si en fesi. Ma mi o si kodo, mi musu oli a nen, Switi. Pe den hart de, da so mi o taki taki namo. Da mi ná e haba go a tweede klas. Ná wan boomiki u ná e seni gi mi, ná wan cœur, ná wan sani, ná wan lobi. Young, Young, mi no sabi san. Kuku mon ex. Oh, da na pikin ex mi lai na a sani ya. Kuku Young, mi ex. Mi taigi i taki te mi anga i ná abi pikin, mi anga i a na ex. I ná e fusutan no? Efu mi anga i ná abi beibi, mi anga i, mi taigi i taki i a ná mi ex. A ini a kondee wi be e sipoiti a sani go, mi pasi mu taigi u a sani de. Lobi, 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 lobi. A pobela ton beibi wa sabi. Lobi gi den kalpon, lobi gi den antibiotique, en lobi e go miki den tyen tyen. Merci beaucoup. Ya toch, te mi e si den hart so, da mi e man taki taki ipi toch. Sowtu wan musu gi u baka, sowtu wan u wani yee baka, taigi mi, taigi mi, taigi mi, taigi mi. I si taki mi be de, en taki mi anga i be de so. Ya. I be de a telefon, mi de so, i be de a live. Tye. Meke mi be akisi i toch efi i abi a sani na ape. Voilà. Ala. Oh, ok, ok. Mi e wakiti den question ete o, mi e wakiti den question, mi ná o taki moo, mi o go didon. Switi, di mi o danki a lasiti bii, i sabi taki a direct mi o go a mi bedi. Anga Switi saka de. Switi, fu saide u e wani den uman nyan u, da u ná e wani nyan den uman? San na a kulutulu sani ape, taigi mi baa, meke mi sabi. Na a wenti e tapu. Lobi gi i tu, lobi e go miti u, lobi, lobi, lobi. A so meke mi ná e span anga den buusema, bika ini den buusema mi abi 20% di á lobi mi, den taa 80%, oh là là, soso sama di lobi mi. Sata dansi dem jani. Den sabi taki den mu de a ini a dansi ini, sata. Arens. So ala sani o de. Oh, i be abi sopu? Wan kolo sopu di mi tyai fu u be titi mi anga i. Ai sopu anga i oli. Na soki oli namo di o feni, mi á tyai ná wan taa sani. Fa fu seeka enke wan uman sama, enke pe i wani seeka so. Bika a abi omen peesi di i mu wani seeka, pe i wani seeka. A tintin, i sikin, i bee. Oh, dus te wan uman e nyan yu enke a manengee, a ná e tyai peki. Leti enke fa yu e saka go a ondoo anda. A so seefi u enke uman pikin e saka go a ondoo anda. Da u mu go kisi a baana de, da u oli, da u e nyan fu, fu sowan fu a e hali en puu wipi a u fesi gbei, gbei, gbei. A so mi be go nyan wan chips booko a tifi fu mi. A tifi fu mi á be booko, ma a fosi fu a man fu mi wipi mi anga en, a direct a moo seki seki. Da ala den sani de mi mu go tan e teki den. Den taki a e tyape enke te den e nyan wan uman. Oh, we so a tyape enke uman tu te wan nyan wan man. We no to. Luku, a dame akisi wan moi vraag, fa fu seeka. Ne mi akisi en baka. A taki a tintin. A piki? A piki baka. Luku. Oh, fu seeka a tintin yesi. Ah, wacht even. Da mi dati mi á mu koli sama ye. Mi lobi seeka a tintin fu mi. Mi lobi seeka. Ja, toch. Omdat sani no. Winsi mi tan dii dei mi án teki kete. Eeye. Winsi mi tan dii dei mi án teki kete, mi sa taki anda de fi en wai namo. A palaki go senga seso. A olo tapu. Ma san na a peki sani ya no. Boi fa. Omdat mi lobi solugu a popoi fu mi. Mi lobi te mi e poti switi gi en. Ya. San yu no lobi, no du anga wan taawan. Mi lobi te mi e poti switi gi en. A abi kete, a kete tapu. A abi kete gewoon di i e poti fu solugu a popoi, i sabi to, enke fa u gaansama leli u. Ma da a abi kete tu di i e poti gi a popoi, a popoi yeye. A popoi yeye, we no. A abi dati, a abi te i siki komoto, a kete di i mu poti, i sabi to, fu weki a popoi fi i baka, en wasi ala den tyobo go. Dus ala den wan de ne en na a solugu fu a popoi, hein. Ma ná ala sama e sabi, son sama e si enke na te i wasi namo, i de anga i kete, i go a baka pasi, ne en namo. No, solugu de fanowdu. A popoi abi taanga solugu. Ala dei i e si ape fi i e kiikiipu kasi fosi yo wasi en seeka. Ma den sika i mu leisi gi mi, mi ná e si moo. Da san ye du, da san ye du, ne en de ape tan, mi e piki na wan vraag. Sowtu fa? Oh, oke, na disi na gi en. Sowtu wan na gi a popoi yesi. Sani, ye, popoi yeye. Mi denki na i bedoel a popoi yesi. San a taki? Sowtu wan na gi a popoi. Ne mi be taigi en wan popoi yesi na ala den kete di mi taki ape. Oh, taki san yu mu poti, san yu poti gi en. Da meke a go luku a mi YouTube. Mi ná e wani gi den a kete sani moo, bika saide, te mi e taigi den, da i si den, i si a dei di mi o taki sani fu kete, da i si a tamaa fi en, da TikTok e de anga kete kuku wata disi dati enke. Oh, mon Dieu. Sowtu wi ye poti gi a popoi, a popoi yesi. Fu sowtu model? A popoi yeye? Popoi yesi mi denki, ma we, a popoi yeye. A wan ape na te i komoto a doo to. Te i komoto a doo di ye poti. I mu go luku den kete, wi sani fu, den kete sani fu mi, mu go luku den a YouTube. En plus da i kon a privé, da i akisi mi, da mi e soli. Dati a special te. Wantu fu den uman sabi nyan toli, da i mu gi den les to. Wantu uman sabi nyan toli, ma ne mi be e gi den a les to, kai den na mi TikTok to. No, ma na so, na ma pe a be per. Eeye, a leti enke fa mi be e taki. Eeye, mais tu sais, den sani de na fu renforcer a olo, na fu sloiti a olo. A kupa wan buba na fu sloiti a olo. C'est pas la même chose. A ná a sem sani fu solugu wan popoi. Wan popoi fu solugu, wan popoi fu deesi, a ná sloiti mi e taki. A leti enke fa mi e taigi i taki, a abi konkete, a abi popoi yeye, a abi switi fu switi, a abi kande, i sabi, tapu, ala den sani de. Boiti wan kete di ye poti ala yuu fu baka pasi ya, ma ye poti a buba kete a ini tout le temps, tout le temps. Non, yo poti taki, oke. Mi á fii mi ondoo bee bun ye, da a abi a kete di yo poti gi en. Mi á fii mi popoi olo bun ye. Yo tyai ana go kande i fii fii, oke. Ee guluman fu mi, kon luku fa den tan. A abi a kete di yo poti gi en. A abi a dei di yo komoto a doo, a abi a kete di yo poti gi en. Da a abi a dei di taki, oke, tide mi anga a man fu mi o naki wan switi feti. A abi a kete di ye poti gi en. I mu e folo san, a taki a fa abi den deesi wantu a yuu tu. Ee, ye mi e poti. Da a abi a kete di ye poti, da a abi a kete di yo taki san de ya, toku a man fu mi, san mi si en ya, den dei ya mi á wani soki. Da a abi a kete di ye poti, dati wani taki te a man o naki en gi wan tu dii du fufuu, a direct ai kon. Dati na switi fu switi. A abi a kete di yu e poti. Den meke, mi á sabi fu saide, a so meke son sama e feele den sama kawman. Omdat uman ya, iseefi sabi, na ala den model we abi. Ma efu yu e teke namo taki kon kete fu go a bakapasi, kete fu go a bakapasi, kete fu go a... we, kete, kete, kete. Na a seefi model yu o de, a so meke mi dati te mi o teke a man fu mi e tyai nen fu Kroy, ma a ná Kroy. Min, san na a nen fi a YouTube? Da, di Luchon na ala peesi a de. Ye. A abi a model kete, a abi a kete ke fa i de anga i kande mi de, a man fu mi abi uman. A abi a kete di mi o poti. Model, top model. Te i waka i poti a sem kete di a frow anda poti, da mi seefi poti a sem, da sama o fii. No! Mi abi fu poti a switi wan gi a man tu. Te a o poti en go a ini a mu de faya faya. Ifa, mi lobi i te mi, oke. Pe wi sa taki anga yu privé? A sama ya? Kon gi a nombu. Mi e poti en gi na YouTube, na TikTok o. A nombu fu mi de a wan fu den video a TikTok. Pe den kan taki anga mi frei. Luchon numéro. A te den e weli mi ati, da mi bloke den. Nko a nombu ya. Te i go a YouTube, yu e fika wan message gi mi. Te i go na mi Facebook, yu e fika wan message gi mi. TikTok, yu e fika wan message gi mi. Mi e kon piki, da mi e gi mi privé numéro. Dus a solugu abi fanowdu, hein? Solugu u e si enke solugu de ya. U denki a fu son uman nownow den boi e wani de anga den bigi mma. Solugu abi solugu. Fu di mun tapu, fu te yali tapu yu e go na a sem kete, u yu e gwe kwetekwete. I ná o tuusu ana go fii go ini anda fu a meki. Tuusu ana go, tuusu anda i daai en wan i si piki kon pii pii en luku. A abi son dei di doo opo en bebebe, da i gi a kokonto fatu, da meki a kokonto fatu ala anda. Ala olo futu, ala ede, ala olo ini, go miti ala i kakapasi baka ape, ala i gugose, maseren di i tyai maseren di don fita. Pe den e go sa, invité Princey, passer en live ensemble. San a dati? A fi accepter fa a go a ini a live encore. Mi ná e teke pikinenge, a gaansama. So, mi e fika u. U kaba akisi den question. Oh, te a du fu a wan fu a yeye fu a popo ya, te i go a doo, te i komoto, fi i kiin. I feni? I naki poti? Mi de, ai go saafi saafi. Mi ná e si a sama di wani pasa kon. Mais c'est bon, j'ai envoyé. Da i mu sani kon tu. Ate, ate. Merci. Saide mi ná o gwe? A ná i be taki moi di i wani kibii, no? Mariska, bigi poti a fenti mi e wan. Na i du beki. A mu koto misi. Na a bii di i gi mi, no? Ma den ná e akisi. Wan sama e seni a sani gi mi, mi accepter, ma toku a i. A invitation san ya mi, mi piki te mi weli. Mi piki te mi weli. I seni kon banda, i ná e sani. Ye, bika u ná e poser question moo. Mariska, den taki fi i app de, Peitje taki fi i app. Mi app de. Mi app. Hello, den lobi wan pe u de, mi e go didon. Tamaa feda san mi abi fu ede. Oh, oke. San du i? San du i ati, mi á mu saka no. Ma u ná e reageer moo. Mi de taki fu akisi mi san u wani, da mi o go e piki u, ma du fu mi sujet seefi mi réserver en gi samedi. Na wan kulu sama seni lobi kon gi mi na Usher, mi no sabi san na a numéro. Mi o go luku sama e kodo e switi, a dati ya mi feegete, mi o go luku i. Mi musu go si sama na sama di mi gi en be taki. Ati, mi á man fu mi ande na a live ya tide. Oh, Pamaka Sauce, lobi e go miti i o. Lobi, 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 switi, lobi e go miti i. Efu mi be man diki a lobi fu mi ya, fu mi ati ya fiingi naki, mi be fiingi en kon naki i dyabaw anda. Oh, ne pe den de, ne mi ná e si den. Pe den de? Aya, disi o meke mi si enke na a leika ya te i si mi fee palaki. Mi e fiingi mi ati gi ala u di de e takitaki anga mi na live ya, u dati we puu fu feli gi u seefi, ne na a switi. Yon, lobi e go miti i tu, mi e seni omen bosi kon gi i anga omen hart. Ma sata dati wan mi si du fu Facebook, ya sata a ná fu question anga disi, sata na takitaki mi e kon takitaki seefi. Ala den wan den di mu boon e boon, kelikiman a ná kelikiman, ala dobul. Den uman den di ná e tyai denseefi na waterpas, ala sama, den man, ala. Mai, pai, swagi, ala man e kisi. Te i ná wan man kisi, fi i ali go sidon. Omen yuu den abali de? A yuu di u e connecté anga den fu Lagwe a mu de fu den sama man connecté. O lati mi o go. Ne mi e taigi i a mu de 1 yuu fu i anga Guyane. 5 yuu? 5 yuu fu na 1 yuu na anda, a mu de 2 yuu na anda, da a 7 yuu. Ala den sama den di lobi mi, mi lobi den. Ma sata dati, wan sama den ná o lobi mi, dati a yu saak. Mi ná o abi kan yeepi gi i, efu i sa taki san mi taki, a gi yu. Oh. Wan sama ne e si enke a i mi e taki, na i mi e taki. San i wani anga a Baibaman? A Baibaman de. Mi taigi u taki a man de ná e kali en Baibaman, a man na Basi Kim Show. Dati a mi contract de ape, dati a Basi Kim Show. Na ini wan sama di kon connecté akisi pe a Baibaman de. A Baibaman de a fu dede ya di wan syen. A ná ala yu be si mi toku, dede ya mi ande mi, a uman de a vakansi. A man de a vakansi. Ini wan man de na vakansi toku. Kande de fali. Kande de fali fa bu. No, no, a goontapu da i kan ya boi a fali. Kan ya fali stika mi tapu kon Kim Show. Eh, ye. Ana i du taa sani o. A Baibaman fu mi de, a ná Baibaman, man fu mi de kali Kim Show. A man na Basi Kim Show, mi ati tetei, mi lobi. Mi contract. A uman di o go kisi slak. En efu a soki ne i go taki ne mi yee, mi ingi o kon fon i, mi man o holi i da mi o fon i, a beti a soki i da i tapu i dyol. Bika fu mi yee. Di a ná wani mi wipi en anga san basi ede, a o tyai mi kon langa langa ai. Mbe mi o. Mi lobi ala o, mi lobi u dyo, u dyo, lobi e go miti de kala pali de antibiotique fu mi. We fu Gadu baala mati. Wan akisi san fu man. U Gadu. U fika den man fu meki den de a wan se. Na mi fu akisi frak fu taa sani da Baibaman we kon akisi a fu di wan syen dede ya. Nono ya mi fasi en go poti a ini mi popoi. No, ná go akisi fu man, akisi fi iseefi. Baibaman e kisi en drai kaa, no e tumati fi kisi fi i. No, switi, dati na i akisi fu Baibaman toku, i sa fa u bouto. Ya, na ala dei kai den gaman so, so meki. A den sani ya kaba to. Switi, lobi o, lobi, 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 lobi te naten. Ya. O, da na wan fu Saamaka Straat, en be e taki sen so. Ai. A holi fasi kin. De dati pe i ede, efu a la Guyane, a te i kon a Soolan efu so da na Vampy. Ma fu Cayenne, Kourou, dede ya mi a Ndyana, dede ya mi be poti omen ten, mi be de a Kourou, mi be de a Cayenne. Ma dede ya mi no de dati sei, dede ya mi de na Reims sani. Ganda koi, lusu mi body, want di mi o go a Soolan te di a man fu mi o kisi mi to. Mi si enke a tu wiki langa u ná o si mi tapu a net, san o banda mi. Di a o kisi mi, a mu fiingi mi, wipi mi a doti, hali mi brrr. Tyai mi go banda enke soke na ini toilet ini. Ya, da sa tu wiki langa ala mi sikin o go e hati mi, bika mi sa taki ya o seki seki mi. Lobi e go miti u pe te u de. A ná o kii mi, te a o kii mi u abi wan kowda to. Soms we tei ala mi, meke a tei ala mi ana go miti mi, i sabi te i o go kisi a foo fa i o tei en go a baka. Tei ana a baka, da ya tu kon. Da ho, a we. Soms ai tei mi anga a rim taki bebe, i sabi a kowda. Na i tai, so i si ai meke i toon wan fesi, so i si ai meke i toon wan. Meke mi fo meke wan. Da a fosi pasi di wo seki a, a soki a wreti soki. Ya si enke da, a di u kaba soki na a o begi sorry. Mi taki fu sorry fu san? Di a sali a sali mi. Ah! Switi, man gi wantu, ah, la, la, mon Dieu, mi á wani taki. A so meke mi bai ala mi tei tei toku, dati wani taki nono ya. A bul di mi bai. Efu ten go ai mofu, da a man e hali en kon tei ya. A so man akisi, a sowtu sani i lobi tei e go. Na sani, sowtu stand a lobi tei, i sa akisi e go du. Sowtu sani, sowtu skin yu lobi? Sowtu stand i lobi, sowtu position i lobi? A posisi di mi moo lobi. Beki anga taampu. Beki anga taampu, we taampu bika saide, mi lobi te u e go a busi, mi lobi kande u stop a wan peesi, mi lobi kande fu na wan bakasani u kisi, dus da. Beki, mi fuu beki, want ala den model de na beki e naki en tu. Dati ne na a moo waka wan, a moo switi wan. Mi lobi, en mi moo lobi tu, te u komoto na a se fu a romantique, da we kai go na a se fu foseli, dati wani taki we suwa. Tyai mi kon fasi a wan peesi, pingi. Dus, ai piki, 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 piki mi e kon masi mi enke wan, i sabi tok, a wani booko a peela, ya. Te mi kaba da mi sikin e hati mi, mi ná e sipan, da a maseri mi da mi e siibi. Mais je m'habille sur les échappées. A man e maseri iseefi o, i ná e fii mi wan siibi, mi e siibi. A fa mi abi de mi buurvrouw toch, anga wan se, ai, a sa, a be o gwe e siibi. Mi e seks, mi e bali go a yesi ape te i denki taki a fon a man fu mi e fon mi on pe. Switi bali namo mi e bali so. Mi nái soki ape sama de lawlaw. Efu a mi osu de ya, mi e lulu te den sama siibi, mi gwe a doose go soki fu mi o. Oh. Na ala dei a lobi soki e soki. A be a dei seefi te pet kasi kon. Ma sama, sowtu stan mi dati lobi. Ala den bowtu tetei fu mi e fasi, tok, mi e tan te enke mi nái sipan te u kaba feti, da mi si taki ye. Mi kisi slak. Sowtu stan mi lobi, mi dati lobi. Wipi plak na a muur. Wipi plak na a muur. Oh, yu, mi o de a Facebook, mi si enke mi o de a Facebook, a mu de omen yuu na en da. A mu de 1 yuu a Soolan, da a o de 6 yuu a ya. 2 yuu, 2 yuu de sama e moo lobi. 7 yuu fu ya, 2 yuu fu la Guyane. Oh, lobi, lobi, lobi gi mi skat, mi breiti. Efu mi de i buurvrouw, mi ta bai sonde te mi ta, a meke piki. Ai, weti. Mi anga a man fu mi de, we soki te da u gwe a ini Saamaka, da u komoto a ini Saamaka, da u kon a Dyuka, da u gwe a Faansi, da peesi na i de fu sali mi, da te i si so a de i de. Te u kon a mi tapu a ten, da i mu si en. Ye si taki ye tide na a rest taki mi mu teke en. Mbe. Mi pikin. Ta bai sei, wai, wai, bebe, yu o kii mi, hali mi kon wipi mi, fingi mi, tyoka mi, soka mi, fingi mi, tyai mi ede go palaki, a wan tyai mi go banda. Yu wani big up. Lobi e go miti te na ten. Big up gi mi skat. Special lobi e go miti. A sabi taki tamaa miingi abi wan feti. Na tamaa u abi a feti sata. Sata miingi abi a feti de. Dus a abi fu i abi a romantic lobi. A seks ape te yu o bigin, da i mu sabi taki te a romantic seks e seks a gawgaw ai kaba. Bika di u romantic e de ape, meke u slow motion sani. Te fu wan pisi di a o go a ini ape, mi dati da ya mu kon slow motion na ape moo. Dus da u o go a ini a tuutuu feti seefi. Da dati ná e holi langa tok, dati na welcome. Bakaten da u o seks now. Dati na a fo wan. A ná switi taki mu diingi wan bii no, da mi o taki taki ipi no. Switi di mi o wani bai sani, da i si na apoteiki, i mu tyai moni kon ye. Fa den e kali a den switi, a pastille na apoteiki gi mi neki. Want sata mi mma taki taki bun na rens. So. Weno, a mu kon gi mi mi moni fu mi go bai mi sani. Oh, mi ná e lafu, i taki mu diingi bii fu mi taki taki, da di mi sitee so aki to. Di mi o go feti mi gaan sipan feti anga dras dras dape. Da mi no man dras dras, da dras dras e wini. Mi mma dyombo taampu dras fingi iti gwe anda. Mi Pamaka so, so fa i go anga i. Dras, dras, kodas dras. Switi, mi sa gwe now, mi e fika yu, mi ná e taki moo. U yee ala san u be wani yee to. U mu de na a live fu sata, u á mu feekete, na special live tu. En gi den uman tu, den di bof sowan mi e yee den e taki a ná namo namo i mu weli sexy paki, dati a tuu, ma mi dati anga wan sexy paki fu mi o de. Ma mi kan soli u tu fa u kan weli tu, taki a ná namo namo i mu de anga wan sexy paki a osu. Ma ya man e waka e de anga wan zegee paki tu to. Dus da mi kan soli i fa i kan modo anga wan bosooko fi i man, anga wan caleçon fi i man. Fu i mu poti i corps en valeur, fu a man mu moo e rari a man, want ya man e de ala yuu ten anga a zegee pangi fu zegee wasiduku. En den uman tu, den di e de anga den man fu den, den man fu den e waka a futu, den ná e sabi fu saide hii dei a man e de a osu. Soms na osu e tyobo gi a man, i sabi tok, efi i ná e neti a se, efi i ná e kiin a osu. Da uman e waka e si a semsem model. Te fu wan pisi a o de fu a ganda, a kuku mu e de neti a sa toilet, i sabi tok, manengee lobi go a toilet, i seefi sabi. A wasi osu, den duweli, den sani de, peeti duku, wasi duku, kiin laken, ala den sani de. Dus ala den sani de o de a ini a live ini fu Sata. To? A live na Sata. A live na Sata. Dus a live de o de wan span span live. Den man den di no sabi freiri, den man den di ná e nyan, den man den di e nyan, den uman den di á sabi nyan, den uman den di sabi nyan tu, dus u de welkom Sata, ala den wan pe o pasa a ini a live. We, den uman den e waka e go e sidon a sama osu, e waka e kuutu kuutu sama, e waka e taki lawlaw, sama peesi fi i go taa pe, e waka e taki sama sani, bigin luku fa i mu seti a man fi i kon a osu. Den uman den e boli nyan gi den man anga den pikin fu den. U de a ini a live. Dus da a live de na special Sata. Dus tide neti mi nái taki moo, mi e taki ete 1 minut, da mi o komoto, want mi nái si neks. Mi nái si den arto. Sowtu sikoo i go vanaf de lijst ya? No, den lesi ya de a ini u buulu tok. Di uman enke u ya, mi taigi u, nái si den tatu ya a mi sikin, no. Mi abi fositen tatu, anga tatu di e naki nownow, dati wani taki a no tide. Yu fusutan? Dati bepaalde wan fu u di de a ini a live, efu mi taigi u a ten di mi bigin, da u seefi á be bigin sabi san fu poti pipi go a ini popo ete. Yu fusutan, toch? Dus da ervaring, experience. A uman di e sidon e taki anga yu, a ná wan uman di soki feifi pipi, no. A natin, a ná 50. Mi no man taigi u o dompu kai, a so meke mi taigi taki na catégorie, catégorie pipi mi sabi. Freiri, freiri mi sabi. Dus te i si mi anga wan man de, u pasa 5 mun, dati wani taki, eeye, a sabi den piki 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 peesi fu mi pe a moo oli, eeye, da mi e fii. Ma efuso, fi i kon tan ape meke i piki dagu dagu sani a mi tapu ape, mi o sikopu i tigi wi anda. Anga direct mi o rei, mi taki mi á wani seks anga i moo, seefi sabi. En i seefi mu e luku a libi tok. I mu e man pii i ain tok, i ain bigi sali tok, fi i e luku taki no, dede ya a man fu mi e diipi gi mi. Efi i e libi anga wan man, da i nái leisi a man, da a so u mali anga a man e libi tok. I nái fusutan, da a soso kaali tok, fusutan a man fi i. I sa taki enke uman, soms i e si taki a man fi i go soki a doo, ma fu di a á opo en mofu taigi i, da i ná o taki taki anga en, ma i e si kele taki a man go soki a doo. Ma efi i nái leisi en, da enke wan gaan tonen yu o go e de ape, a soki i á sabi, a á soki i á sabi. I abi technique di i e kisi a man, da i si taki a man kon soki, a man du bepaalde sani anga i. Soms a kon i e fika en dati i sabi i man, ma i e kisi en anga wan taa model. Ma den man, a man i da, a so, a man soki a doo, a á soki a doo, a ná sabi. A man lobi, a man lobi, a sabi. Soso poolo ai poolo, a de anga man takuu. Dati namo e de neen ede. Ben non. A libi na leli u mu leli sabi useefi, efu u á sabi useefi, a so u mali u de. Taki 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 o go ede, ma a moment di u sabi useefi, taki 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 na ede, mi á fitoow i, á fitoow, mi wisi a man fu mi go soki seefi, i no si. I denki taki buurvrouw o kon taigi en, da mi o de a buurvrouw bali. Tamaa di mi mma o towe mi, te neti te mi ondoo bee o go e nyan mi, mi wani kon klaar, mi no man kon klaar, buurvrouw de anga en man e soki e go e kon, da fu buurvrouw ede, da mi o saka en poti. No, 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 mi á si. Ya, i sabi taki a man lobi, na yu idee, i sabi, a yu idee abi taki a man lobi. A fasi fa i du, bika a man e koli. So a fasi fa a man e libi anga i, kon a i e si enke na lobi a lobi, ma a man de baka ede. Wan hii taa sani de a i. We, na so meke yu, enke a uman, yu no mu don, yu mu koni. Te yu o si en taki, eeye, wan sani o de ape kibii kon. Ma efi i lusu wela i body gi en, a bali yu o go e bali enke. U di u be taki ya, be denki a be lobi mi. Ya so a du, so a du anga mi, fu mi wawan se. Nái lobi man moo ye. Switi, san i taki? A meke u lafu. San a taki? Efu mi lobi yu echt, efu mi lobi yu echt, mi ná o de anga wan meid leki yu. Sorry? Efu mi lobi yu echt, mi ná o de anga wan meid leki yu. No, dus of de kan ya bedoel taki efu mi lobi yu echt, mi ná o de anga wan taa meid kan. En ya taki meid, mi lobi a woord meid te wan man e kai uman sama meid. Taki wan dame of wan vrouw. San wan ya sikin vrouw? Ya, a fasi fa i lobi soki, na soki o kii yu. Boi, mi e si enke na soki tapu mi o dede, ala mi ati o stop, ma na so mi e soki o, i sabi fa mi e soki. Fa mi soki ipi, toch? Da nownow te mi e soki. Mi lobi soki, kon taki nownow, dii pasi wan wiki namo. Tu slow motion, anga wan stampu wan. Da ai holi mi gi den taa dei. Nko sa laki a soki, gaandi e kon a sikin, so mi si i e soki te da i e bali te da ala i ati e weli, i e fiki, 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 ho, ho. Wataa mu de a i, koso, koso, ala sani e miti i a ini a minuti ini ape. En fait, a soki e switi te a man fi i sabi sexy. Da ai switi fi i e sexy, a man fi i, ma neen á sabi sexy. A nái switi fi i e sexy, bete i go wan pasi a fu baka, taa mun baka, i fu baka, oh là là. Ya, toch? Ma na a sani ya meke mi e taki taki, mi fa mi dati de ya, toch? Ai taigi mi altijd, a kuli a o kii mi. Soms, a abi a seks di anga a man e seks. I e fii kele taki san a de ape. I o kisi kaampu. Ma tellement a seks e switi gi i, ai waka ala den kaampu sani de, i nái fii den moo, dus a te i kaba fosi da i o fii den. Ma toku i e holi. Anga ala i abi wan schema. Woi, Gadu e si yu, lobi wan. A slow wan switi. Boi, soms a so den man e taki ye. Den leba man ya. A so den e taki kaba. A no, so fa den sa taki. A taki ni, fa den sa taki, i sa, fa den sa taki ando. Neen mi e taki, a so den e taki. Den man ya, ye, den á tapu sika, dyam dyam. A so meke te i feni wan bun wan, oli en taanga. A ná ala man e de so. Ne i gi mi yu jojo ne baka i da tinga lobi so sani anga kon tanga ekewan. Te a langa e switi fu wan slow motion e de a ini. Mani, te a slow motion, mi ati kon e daai i e weli, te a slow motion, a slow motion á mu duur pasa 5 miniti. I sabi toku, dus te mi e taki slow, a fleiri o nyan wan tu miniti. So da di a o kai kon taki a sa de ya, wan opo bee slow motion o go. I ná e si mi. A slow motion kon. Da be i na a man mu e poti en go na a ede, i sabi toku, a mu e koli en lobi, e pasa e gwe kon. Dus a olo fu mu e meke gigigigi taki ye, a wani hali, ya, ma a momenti di a o go a ini kaba, wan tu di slow motion du fu fo pasi de. Ya, di a slow motion sani ya, miseefi e daai a man de, daai go a doti anda. Yu dati mi bloke kaba. Ofa den e bloke sama? Fa den e bloke sama, Gadu? Sama sa soli mi baa, fa den e bloke sama? Blok. Weno, iniwan sama e taki wan négatif, bloke. Mi á de ya fu dati, a ná man mi e suku, a toli di na mi fi i, ne mi e gi toli anga u. Dus efi i no wani de a ini mi live, a live ini, komoto. Vrijpostig, u wani soki anga yu. Di mi e gi live ya, u ná yee mi e taigi u taki mi a man no. U wani soki anga yu, gaan bobobo mofu. Ala u taawan de ya e lafu e daai e lontu e gi partage e taki e gwe kon. Yu o kon taki gaan bun bigi taki ya. U wani soki anga yu, yu e sikiifi motyo a fesi ede ya, ma pima yu. Weno. U ná yee taki mi taki sata mi o dras dras. Den mu kon de ya e kon sikiifi lawlaw sani. Mi taigi i taki mi, weno, na sowan sama namo mi si na a live, na a sani. Switi, mi e kon a i, te mi kaba mi e kon koli anga i. Mi man di mi abi sata fu mi go drais, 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 na di o kon de ya e kon sikiifi den lawlaw sani, a direct mi bloke dati tu. A ná man mi e suku, a toli u e gi kon. Mi o komoto na a live, ye bebe, mi anga yu e kon de live, u e kon de a privé, u e kon gi u privé toli. Eside, ai be yeepi mi te mi siibi pikinso. Sita, sita, wale be pai. Switi, i mu seni a moni fu u kon gi mi fu mi go bai mi sani. Mi be taigi i taki mi ná e kon taki fu zomaar. Ne i taigi mi taki mi mu diingi biida, mi taki taki. Switi, i mu seni a moni fu u kon gi mi, efuso mi o poti i na TikTok. So. Mi anga Switi abi. Pe Switi de, a lon komoto? Da sama edi. Mi si wan sama so kon taki anga mi, abi sikin, mi taigi i tu. Wan kude sama taki anga mi na ape a dei de. Boiti voisin. Switi, mi gwe ye. Mi Drais Drais e kali mi, mi e go taki anga mma a privé. Useefi sabi. A mma ya na wan uman di de kon so, a abi en man. A abi en man na Europa. Drais Drais, mi e kon ye, mi pa. Mi e komoto, u siibi moi ye, u teke mi a ini lobi. Switi, mi anga yu abi. A moni fu mi e wakiti fu mi go bai mi drill na apoteiki fu mi kon taki taki tamaa. No, tamaa mi nái taki taki anga u. Kande ifa. U teke mi a ini lobi, u siibi moi, u á mu fegete taki sata. Omen yuu fu ya, 7 yuu fu ya, 2 yuu fu la Guyane, u e de live special. Osu libi, den uman anga den man. Den switi sikin, Drais Drais lobi e go miti. Ma Drais Drais kon kali mi, mi abi fu gwe. Den taki te i man e taki anga i, i mu e aliki. Efi i wani a man lesipeki i, i mu lesipeki en baka tu. Da efu a man fu mi kon kali mi, da mi mu komoto tu. Na so no? Oh, bebe, den kai a e buba. Sama mi? No, luku, luku leisi. Oh, a á de ape moo no. No, den kai a Drais Drais baba. Idras, yu kon bun ya, a model. Kada kaba Idras baka. A man fu mi mu wakiti, baa, ya u wakiti, eside di mi á be man siibi, ne en be kon e gi mi kaakiti fu mi siibi. I dati de, di yu o komoto ya yu o go tai fleiri anga yu uman, da mi dati de mi ná o go taki anga a man fu mi, da a towe mi, da yee mi á feni switi fleiri anga switi wowtu moo. No, no baa. Mi beibi, mi e kon ye, wakiti. Ai. A kon puu mi, a taki mi mu komoto, a mi a e wakiti efuso a ná o man go siibi. Iseefi sabi. A bigi mma mu go gi a beibi wan pikinso bobi toku. Plus fa den bobi de sipan sipan so, a sa e wakiti efuso i gi en bobi. Lobi e go miti u te na ten, a be switi u pasa wan bakadina, bika mi kon a Charleville, fu a Charleville sani. Tamaa da na Reims, sata Reims, den switi fatu o de a Reims. Drais Drais, mi e kon ye, mi pa. Lobi e go miti ala den fan fu mi, en mi lobi fa u be de a bakadina ya, bon, fa na bakadina, a neti mofu ya. Boiti ala uman di kon